Ako etao stage hi buthai peiyu ya pamsou peiyu bue. Athai sü zü program hi lou maitao, zü control vei program hi lou maitao, neletao pfü ako etao stage hi bu peiyu ya pamsou peiyu bue. Acha, chief guest le bubu thepra ne, etao shem tsuna, le bubu thepra ne, etao program start sü da isu lare, mem so fena, tiram ja pho bu shema, ala bubu ko suthai peiyu ya pamsou peiyu bue. Etao stage hi, etao special guest maitao, etao stage hi ko buthai peiyu ya pamsou peiyu bue. Athai sü kinya pame chairman maitao, ko etao stage hi buthai peiyu ya pamsou peiyu bue. Acho etao program session sü da sü blare. The Khumai Tunggam Apaoshethe Paddy Transplantation Festival cum Naga Indigenous Wrestling, Ancient Stone Lifting, Apaoshethe Queen Quest. Organized by Khumai Youth and Students Organization, KAYSO, in collaboration with Avoimai Development Council, ADC, host by Tunggam Efe Village. Zü Naga Indigenous Wrestling zü chief guest, Shri Kaikho Kapa, Joint Director, Retired, TANH, Government of Manipur. Guest of Honor, Sana Dakho, Headmaster, Retired. Day 1, 11 June, Naga Indigenous Wrestling, venue, Tunggam Efe Village. Moderator, Pule Athikho and Kaba Athinye. Commentator, Punudai and Ngaoshovio. Invocation, L. Daikho, Pastor, Tunggam Efe Baptist Church. Welcome address, A. Kho Peter, Chairman, Khumai Union. Introduction and presentation, Organizing Committee. Artist, Thona Baby and James Rakovine. Speech, Guest of Honor. Artist, Thokhoze Breveston. Speech, Chief Guest. Declaration of Khumai Tunggam Apaoshethe, L. Vikho, Avoimai ex-chairman, cum one of the founder of ADC. Cho, etao vei program haina vei asü tare dinu, etao vei L. Daikho Pastor, Tunggam Efe Baptist Church, neletao ko Ramai vei shisha haina khobinü talo lai. Tave labuyu maisü, etao vei program, etao vei vahanso sü shura yunu, Ramai hinou shakholai ke, pai fena la Ramai shakholai. Rachi, ala dipho süpei Mapao Ramai. Etao Mamai, athai hinou khaili bapui Mapao Jisu. Teiva teiji süma, pha teile busa, etao shü Mamai hinou kho chikua, sale pe buya ma shura ko Ramai. Lecho puchu ne kalo pamo shalo ha, ne kalo pawe. Dalo zhou tu the, te shi te la vei ne ne, dado puchu khai be. Ye ji Khumai, paoshethe vei, te the te la vei ne zü, etao hon zü po khai be ya. Nevei mai khemai tao ne tave koa mui mia ne, koa pia cha so a, koa vasu jura yunu chuo. Etao shepao, pua tave lolo. Chuo vasu tare yunu, Ramai Mapao ne hinou khoe. Hata li she de ma Mapao, ne lo ma ne etao ne hala so loe. Sene etao ne, etao tsü etao dosa solo do soma fe mawa, ji julo ve ji de ala so ve palo ve. Ama pao so yunu, nenou raipeo, nenou naopeo. Kaonanou, shianou, veianou, checheanou, panou etao vei program shozüva, teitei hai. Süloura jinou, Ramai nenou rakonou tave koa, babo sava süpeio ra, Mapao nenou akhoso bue. Rachibu Mapao, chu soushu tara jinou ne ba teoteoe. Ne mado solo, khaile pei Naza Jisu Khrista jinou ya chipa khosoe. Amen. Draloure, Pastor nou etao vei program vei asüre dinou, Ramai etao süpeiyu Ramai Mapao vei shisha avei khopinou draloure. Chuo mission hi trou soulare. Etao zhou tirü pei ha tralo tare. Etao Khumai dao ne pu pao manou fei li bu dawe. Apaoshethe ala fei zhou tirü mo the Ramai a sha a bu nga mo re ya etao culture li fei bu dawe. Sütao the pra nou etao chief guest ta trou vei hinou tirü vei trepei ha etao program vei a sou la sa, etao program cha hinou sou ya, etao mle le chewe. Acha mshe hi trou soulare, etao welcome address. Welcome address ha etao A. Kho Peter, Chairman Khumai Union. Nenou pra tile fepile, fepin tralo le. Etao chu Asheko Peter nou pra tileki. Etao stage hi special guest maitao, ala newly nou chairman vei maitao. Neletao jumja etao stage hi pra bu pio ya pamsou pia bue. Tralo re. Vei shiyu kutrou avei. Ana ha. Mashro la hi piwe. Zhou. Khumai nou. Program avei li. Sütao kazhai hana sa. Ramai nou. Akwa la je ko shopia. This is the day that the Lord has made for, especially. Zhou Khumai. Deniu ara khasa nou. Ramai vei tralo. Hana ara khasa nou pawe. Zhou vei tithe tile hi, the Khumai Tunggam Apaoshethe. Paddy Transplantation Festival cum Naga Indigenous Wrestling, Ancient Stone Lifting. Apaoshethe Queen Quest. Yani haba bua buju. Isa sithipia bua buju. Organize pia bua buju Khumai Youth and Students Organization. Ala kwe jefia bua buju. Nile mai. Devas nene ato so. Sütao pia bua buju, etao vei host süpia bua buju, Avoimai Development Council. He zhou tithe zhou, velum troop bua buju, etao nou. Asara la sela bua buju, etao vei Efe. New bu, Efe vei ground. Hi akwa bu, bua buju. Ha hi so, zhou tithe zhou, jinou. Alili e lo suju, vei tile, naha ni fepio ya thepi de bas nou. Zhi adoha alaha, zhi mare, do sua binu Khumai, ranu, pao sumon tuya buya. Zhi Khumai ni ali bai tipranu. Khumai ni dao ni, doha shi, zhi ha, zhi pao mai hia, zhi dao mao mai hia, holo hali ni shura bui mai ta. Doha na ha, Khumai le mao, do bi mo shi, doha shi, ana le che ha ku no. Sincerity ha du pao ni bu we shi, na ha sa ni bu mo pai mo, na ha, ra khasa zhi pao wa. Anu, zhou tithe tile bi. Hi, khui no hana hai. Pani vira re devas nu. Asaju avaju hana pa che khar devas nu. Zhou zhi tabi shem tsu se pia bo buju. Respected sir, Shri Kaikho Kapa, Joint Director, Retired, Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur. Nibi tralo hai pamo sharo hwani bue. Debani, nini zhubi, hi shemtsu supi mo tikuno, zhukuma ha, ha bebe zhu, asa zhu, aba zhu, zhu tu tebi nuna ha. Vetero hua, debas nu. Tralore, zhu ha rara kasa nu, ni hia pakai no wa. Nibi aba hasa rute pe tili. Nibi, sa re pe rute pe tili nini. Katu kaiwa ni kumara ha zhu kate le nu, bizu, le shi bizu. Nibi, masha bo zhu ni, zhi tong hi akwa velu. Zhu tu te zhu no hana, sum du sum super debas ni. Tralore, yani pawa. Ya ti pila sunu. Zhu, zhi tobi guest of honor, superior Mr. Dr. Dakho Paw, Surveillance Medical Officer, Manipur, World Health Organization hi ni sa bua buzu ma hana ha. Situation ni vi mo te pa ni tatu tatu zhu, kau ni shia ni, zhu ha vet le te mo ana. Program na pa vira debas ni, ma ha pani hai ka mora yani. Zhu, fue pu pani, ni tong hi, akwa velu, no na ha vem le pia debas ni vela bua buzu. Respected Sir Dakho, ni bi tralo sa pa ni bue. Oteni happy va ko hi zhu, zhi tobi chief guest bi better half, Madam Rosemary Ala, ni bi asa meto. Ate zhu respected village chairman and secretaries. Ate zhu ni tobi sir chief guest re sa ni akwa thupre buya bua buzu met faithfully. Tralore. Khuma bi, khui no rala hana hi zhu, ni ta ni bi akwa witness pia ni. Khuma sa asa pile, awa pile, khuma ha vim le tau pile, khuma pani, alam le tree, pani no na ha zi, zi ni pani no la mo ni, ni ta vele pi debas ni. Mali, mali vi ju ha ji sa ve te hora ana. Tralore, ji na ha, ni ta ve, ve pi debas ni, tralore, su place ni, welcome, su pu ni bue. Ya te ve ta ni. Zhubu vi, khui no rala, khuma vi, apao shi te, zhu hana ha, thou zhu pusha shana, lo more no, ni le to vi, khui no rala, na ha vira ni pra hoe, yi debas ni zhu le dua bua buzu, ma te ma to. Special guest, met faithfully. Ni le ta welcome su pu ni bue, ni le ta vi sa trap va trap yin ni. Zhu program hana, zhu ji ta, khuma pao shi te program hana zhu vi shira ni. Su le ra di, su cha ra di, yi na ha, ji ni le ta hia khai no. Ade ni, zhu holo halo ni, vua bua buzu. Nya le mabi, kwe je, via jaki, fejo fechi feka via jaki. Ja, masa mazun sunu. Ramani pika zwa buju, a fe puni ji kuki te pika zwa yu. Vi, a vi fejo na hai. Talent na hai. Fele mem se ha zwa yam ngole. Yani a tre le ni vi pia bui meto. Ni le ta sa asa shia ni ji ni welcome su we. Debani, khuma vi rala, hana ha ni le ta vi a tre hi sunu, khuma ha asa pule, awa pule, khuma vi nu hana zo a li che le, ya a tre pia re meto, ni ta tralo pa wa, then ni ta welcome su pu we, su pila sunu su ta pia bu buju ji ta vi, su le su, Ata so, visa lo bas ni arrangement si pia bui meto. Ni ta tralo pao pum sa ni. Vue la bui meto hai. Ni ta vi seba de bas ni mru tra rai. Yani ji ni. Khumem sum thau sa ni. Ji pa ba bui hai his ni. Ji ni. Welcome sa bui hai na a she kho. Vi pa la li tri mo. Ni me re me, mem se ni. Zo vi khui no rala hai na zo. A te a du, pia tra te. Mati fe tili zo. Asa shia ni no bina zo no ro yani welcome su we. Thank you. Tralo shire A. Kho Peter, Chairman, Khuma Union, nene itara, saju chido hana sa tao sa pao pi vas ne, tralo re. Mshine hi ita vi program hi ha introduction and presentation ya thau hada ana, titili tina kota tro risela. If music be the food of love, play on. Chu ita le avi ali, Trijusela, artist, Thona Baby, alias James Rakovini, ni hana tako tile fepina tralo lai. Hello. Check, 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 check. Hello. Vei shoyu kutru, avei ne sumai te fei hinou pia we. Rara khasa, Ramai tralo pa ko shiwe, titi tili avei bi de vane. Tralo re, nilai tong no hata aha chinyare, hata maha pra pa alare we tele avuli pina, ajunu James Rakovini Sharon niwe. Ajunu thono bevi ve. Achinya vilo title no, Dance Usual Like. Neng ai so, lüsü zholai kin, dancü zholai, bata zholua, chuko naralia, hai nia hi. Levia zhu dong ai fei zhu, Tralore, thono bevi ala James Rakovinie. Nichinane peko rao vinu memsü, lüsü feshu memsü, lüsü asapinu. Etao program ha tide up and down sure, atide slide koda thro sure, ana ha sü program sü ma nu mo, etao nu ha ka sü la ya nu koda thro koda thre nu be. Dava nu ya nu etao ma, etao pra hi cream a chuja tharu, pitel a chuja tharu nu from vi pu ba da we. Sü to to wa nu program a titi koda thro, thro he ti nu program a nga vi pu ba da we. Acha, etao mi she tro sü la re, mi she na hi, etao introduction and presentation hana etao, Engao, Chairman ADC, nene pratile fepio, hanam she hai etao host village matao pratile fepio. Kutrao vi, hana ha, etao tavila bu yu, memsü hi lo bu e. Etao ha tile hai ji pra ne, do ha la sa ne, do ha na sa ne, tile fe hai, tile sem hai sela mo. Deni ji tia ka point tang hi sa tia ka hai sa bele. Tia, patu bi na no, etao tata le se ma ti va ne, se ta hai sa bele se. Ra ra ka ne, etao zong chu za bu ju, etao vi. Shia dupu sipia buju Sir Kaiko kapa. Hana, etao nu hana ve tatu, hana je view, je ve ha, etao nu hana hi, ha ve ni etao ra sa ka. Shia du sipia ya nu tra, kya pra ti li hi ha, fe ha etao ra sa, sa nu. A da sum le ya ni etao ra sa sa lo ni, etao ra ka sa program a je a se bi wa des ni fe ta lo pa pu ve. Deni fe ra ha na pi ha, ra ma pan sra pi so. A te so. Na chu da li ni, etao sir a pi se la, deni ni jum ja ta, etao vi. Te che bu ju. Nya hana ha pra. Pra fe pin tra lo le, ina ha, etao sir, Kaiko kapa hana hi ni request a ko be. Nya fe ta le pi ka. Ready sipia, mi che na sa. Mi che na sa. Etao. Mrs., Madam, Madam nya tapu pio nira, ati nira, Madam nya nira tapu pio nira, isa semua. Rose, Madam Rose. Aji, etao nou hala pi ha. Etao nou tsümchou jana sü, fetama tin pi we. Athai sü, mashi. Next, etao nou tsümchou jana sü. Sano Dako, Guest of Honour, Headmaster, Retired. Hana aji da ateti le pi sela. Deni fa taku pio nyana so tile so Muhammad ni kata gli se sela she. Fa taku pio ha. Thank you. All right. Kle, etao aran hi ali mare, tina ama khapio. Etao Sir Khapa ha, Joint Director, Retired TA and H, Government of Manipur. Fe tia va sa bue, kle tina haji fe, mam si pam supi more. Athai so. Etao nou, haye vele mo. Ana etao nou, etao re, jumja shia nou, etao re setra pia buju, etao tsümchou za buju, etao MLA, Minister, Deputy CM. Lo sü deko. Hana nou jevu etao re kili se bie. Dena etao hana hala pi ha. Hana thu china ma, ma la tia ra ma. Ma lia ve bu na no. Jumja etao vi gift hana ha. Ma li jumja taku fe pio, ina ha. Ta vele bu ju. Tia ra ma. Ha kia nou vele bu na no taku fe pio ya. Pa ngo bue. Mala vevem sa, tia ra ma. Lora, lora, ni shi ku shi wa ku ja, ni shi ja na ku, fera ni, etao vi message sa ni fa tapio, ina ha ni hi ko bue. Mpame bu na no ko, tia ko bi no talo le. Etao yu jevu, etao vi no hana hi special guest se pia buju. Ma ha ma ta ha, jini ju chobi se la, vele bu na no. Tile se mo sa ni, tia ga ni, ko taku fe bin talo le. Arana kasa, Vikolo sa, social worker. Hana ha jevu etao vi special guest hana hi, hana ha etao se pia bu, ta ve lo na etao vi gift, te she gift ha, taku fe bin talo le. Tia mi she she ju cho tu bi se la. Ha chena sa, TH Pavio, feta. Ha social worker, hana ha, vena no taku pin talo la. Ji ta mshe she ju cho tu bi se la, mshe she nya fe pra, taku fe pin talo la. Ko na, ko ya. Atia sa, asa chena sa, Ngai no lo, Branch Manager, SBI, Meluri Branch. Taku pio, then next. Mada chenano, Azegum, Deputy Managers, SBI Agri and MSME Credit Center Kohima. Next. Azegum, Deputy Manager, SBI Agri and MSME Credit Center, Kohima. Teamu ngao chena, Thesü Ngarai, Deputy Manager, SBI Senapati Branch. Thesü Ngarai, Deputy Manager, SBI Senapati. Tea azhou chena, Dipule, Superintendent, NVS and NITI Aayog, Executive, Nagaland Deputy Branch Head. Nagaland, sorry. Ania chena. Veno jupa chena ta takupio ania chena. Trangthono, Deputy Branch Head, UBI Kohima Branch. Ida vi kile hana ha rumare, sini ruture. Atia so, acha chena, RK Akhuo, Inspector GD, CRPF. Acha chena. RK Akhuo, Inspector GD, CRPF. Atia akwe chena, Er. Avio Lorho, Managing Director, Calvin Construction Pvt Ltd. Atia akiri. Kia lua chena, Dr. M Losum, MO IC, PHC Paomata. Kia ha chena, Dr. V Srovio, BDS, Proprietor, Auction Dental. Talore, chupia re, hata. Acha, number 10, Jamsere. Jamsere. Ilo Chalai, Junior Associate, SBI, Paomata Branch. Tutuma. Acha. Tumo ye tia nani pi sile. Sede bu hie no chu. Ito akhaisa ne. Eko Peters, Union Chairman. Chu pi na ha hanya na khaisa ne sile. Denu mise next ha anazun tile fetu sile. Eko Peters. Ito Khumai Union Chairman. Chu pi ye tena khaisila. Anazun tile fetu isila. Hello, ajo, kacha ajo, tila tila pesla. Ini ito, jubu, ale ani ito. Abang ito, kumentano, seka de yo, ito bi, apau chi te bi hana ha, program ha. Vi ano, FM ta yin ha abang yo, vuna FM ta ma, ho su bi ano party pa. Yo, asa shi yo, abang yo ito, share, kapa, abang ito yin, ve, ito bi, guest, su bi vano, ala ito, FM. Fere haibüa nou etao Khumai ta nou haibüa nou organization mai ta nou ve chi gap sübüa nou paowe tiliye FM hi vele wa nou associate you hana ha FM na associate you wa nou etao president sina ti da pi sü sü la da wa nou etao FM haibüa nou pra lo ha bu tiliye etao liwa haibüa blood doping hana ha Fene aka etao FM le share nou sübü wa de sü nou haibüa you etao haya vele abu you hiza haibüa ve etao FM hi ve again ve puro wa nou talo ra ina sa papu wa nou ete FM haibüa nou etao haya ve haibüa nou etao develop sübü ta ya ve you program ve haya etao hi guest sübü wa nou talo ra ina sa haibüa wa nou etao chu nyuma nga ha i wa nou nga sha i wa ati tili peace la sa wa nou etao share nou le share nou ve ko da ve pin talo lai. Rose ne, ko pe vin to lai. Te ba, to lo re. Tili, azo tili, union bi side hi zune, wei zule. Zo, zito bi respected sir, sir Kaiko Kapa. Hana hai, kume nume. Zom ja bui bi pa tili hia zito hai. Peve, feme nime, kin li trip me pani asa var de bas ni. Ida se trophy a li trip mani zo tu khe tili hia ha bani. Vele PS de ni ji kume ni ngai mo. Ni le si. Ja his ni nya ti tili ngop le. Ni nya sir ni please ka la trophy tol le. Em shene hi ha bani nu pe bui pa tili hi do mela me pa bi le mo ite pa jo ji to bi guest of honor, Mister Sonadako. Thank you. Tralore introduction and presentation hana ha tile kauso feto biwane. Jo mushene hi tatu jusela speech hana ha chief guest Yas Dakho, retired headmaster. Sorry, guest of honor. Vishayi kutu. Matipin lobwe. Respected Sri Kaiko Kapa, Joint Director, retired, TA and Hills, Government of Manipur. Tsum thou buji, tsum thou she buji, itau shele hi, yo ta vele rubani, zaga pata loe. Program supiji, matau tralo pawe. Union Chairman Secretary, yala Village Authority, hava new re hini pse pse buji ma te pse, avu ma ara ma hini pse pse buji Development Committee, a hava da khel hini, ya tawela buji, atso pse bu, atso na le, ma te pse hi, ji, ni ta hi, pam, pao bue. Zo rakwe shie neta, nyara leche shia buji hinu, kiso kavu pamha we pure enda cha bare. Den zini, neta hi ha via la papiro ho. Zi neta zena ale ho mali be. Ana, Neletao, nure, maitao pfütao ni, zhia, sü ne sü pi baoyu, pi vanou, zhi sütao, vayu hai hi taka labue. Zhinou chipao ali, ahai, zhi nure maitao hi, vele bu mai sale hi, paonou e. Ama ko khaipeo, na sü vele mo e zhinou, chipao li ahai paole, ncha ma bu ya neletao, ama khaipeo, ncha bu no pua va sü pi ncha lole. Zhinou pao no khana sü titi pao, zhi, chipao mlao pao soa pao na hai kamo. Zhinou pao no sie na sü, mai sale ni, mihi mahaosho, laziness, hai veva, mihi a, sosho. Zhia na khana. Mihi vanou, dao pran mihi khe, mai via va tale, mai da cha tale, ha si vele. Mihi mahaosho. Zhota ki dao sü tile, apao tu tile. Nya apao tu mo zü, nya mzü le. Zha apao tu mo zü ko, zha mzü le zhi na sü, maitao pfün sü a. Dao, le nya sü ra, mlao vi sü ra. Sümdu sümso ba le se. Mlao vu pro le khaitao mo. Dao re mo cha la se the ma ni. Bu zhi sü. Anya mo, anya ko zhi tao ha le di na ku. Sü mo se zhi na sü. Zhi pao no e. Deni, mhi mha. Iva ni a shi sü mlao tao ko ha le. Hum da le. Etao mai sale ni. Mihi manou, dao sü mo se, vu po thou tao tile ro, dao mo se thou yu tile ro, hai va va vo tu tu yu tile ro, mala ma tile na sa, tu ta sra ta pio. Hete ji short de sa pa le, dao sa pa le. Ete, chu ji ta hai, tao shua, ma da le so, ana, sai khu sa, etao shua, zia na si, ma na si ba. Ana, han no ma ni, han no ji, ji sa ji hai, na ya ka du na di, ya ji, zum jo. Tao ha bua, tao no ji, dao sa sa, ya ta re. Hasü ma bua, hasü ji do sü ye, mja tao re. Deni. Hai tao zü. Dai ni sü mo ha le, dai pro ni vu le. Mja re sü. Dai ye no. Va kun sü to ba ru. Deni le ye, a va ba re, mja ba re, ji zü. Mai chu pfü sha le hin pao no na sü. Mja pa re, kilo tao pa re, tao mo re, na sü dai ki bu yin no. Ke chi ni bu ba. Sü na sü ji khai no, man chi ni. Ka ha, a che na sü, ji ni pao no na sü, ji pao pao ma, sü a pao lum ra. Hasü ji ji na ni. Mhi ji ha ta ba. Hasü ji ji na ni. A sha mu sa ba. Hasü re ji te ku zo. Etao zo a va ta ba. Deni, nya le ma le zo da pro ni pi mo che ye no. Education na vi pi re deni. Zum cho da pio. Na sho pfü, na sho pu. Na sho pfü, na sho pu sa bu ji ma sha le. Ni ta hai na zum cho tia ti ti ni. Zum cho. Tile pfü kha pio. Hala pfü pi mo no no, etao future hi kum ja le. Te hasü na sü no, me liko te va ru hoi. Me liko te no shi ru hoi. Hasü re ji ku zu, a chu vi da ba. Hasü re yi de ku zu han no ba ba. Han no ba yi de ku zu a sa va ba. Ma te pfü ni a sa ji ta ba. Ye to ha ra ni han no ra a ma ta ma no hin bu. Deni, zi a vi ve, zi a shi ve no zo, hai hin bu. Sü tao zi na ma zo, education sü pio. Sü tao zi na ma den zum cho. Mkwe mkwe wa. School fee tu o. Ni la tao no tao, ni la shao no cho ra. Nya ma pa hasü ri zo. Oi de ba chi. Ni pe pu ma ta ta te pa no cho ra. Nya ma tao dia ra te sham do hin ni. Bo lim za sa ta pi u ji na zo. Ji man chi kan no. Etao hai. Mention tea avabare, zi kuso. Hasü avabare zo, question le rovita bable. Unity, zi na. Hala ha dagin favor le, you know. Zi hasü mai na ni unity favor so, se ro. Hasü mai li ni, where unity so pi, zi na so. Vele. Power fe shia buji, itao ve kule Chairman Hamtana pangara. Hasü shia buji, itao chief guest. Have ve so trap sa capability bu shia buji, ma, itao ma ke fen zo so pure. Tralo shere, zire, pani tile, vi ha ha da fua. Itao ha, ni tao hi ka la ru tile nga ru vani. Zi ha la sumo zi te pani, zi ni tao za pa chi pa pa pi ho. Tralo shere, te ana sa prana sha, ana sa vena sha. Bue, ana sa ve te mo re. Zi ni te pi u je, zi tea. Sisia, kusano pa te zi, zi puni zi tao ve la be. Ni tao, zo pi ra ro pi sho, anya ra se de kin pa zon cho, va vi pa se le zi na zo. Ni tao za pa se le na zo. Ni tao hin khai no, zi pa re han khai se le, tralo shere. Sir, tralo tare, chipa avine, itao hisa tao sane, paopi vane, tralo re. Next, music is a gentle language of the heart. Joa itao le avi ali tiju sele, artist, Thokozo Braveson, nina pa tili fepina tralo shele. Hello, check. Kukrowina, matafi biawe, aju, Thokozo, ji, Makofeme, ji na chu, luso pir ha, matafi se, velo be, nyalimana sotra velo be, so was no, aka, ja thipresa no, luso pir no tralo le. Shi ngaoba zhu mai bu zhu ma. Achu inu neye ve salu vuzulai. Ni cho zhu nu. Iyo zi tu lu ho zhu. Ni zhu ngao mo shu. Achu iyo ti te lia bu tu lu ho. O avile shibai, ihai neye donu bai, mai nu neye nu ve bu zhu ma, iyo mai boi ta la lo, inu sho zhu tse, bishi neye donu bai, inu su zhu ba, bishi neye donu bai. O avile shibai, ihai neye donu bai, mai nu neye nu ve bu zhu ma, iyo mai boi ta la lo, inu sho zhu tse, bishi neye donu bai, inu su zhu ba, bishi neye donu bai. Ine le shie. Tralore. Tralore, Thokozo, ninu nivi pa kura ovinu, memsü, lesu asapinu, ni asü ramapan sapisu. A mission hi, good news ali memsü hi announce sule, good news ali zü itavi guest of honour süpie buyu, sana dako, headmaster retired phenu memsü re, lishia nu, ita novia sero ya nu, thekirili ita re, pihade memsü bako phaleshe. Tralore, moshine hi tatu sele, speech, Chief Guest, Shri Kaikho Kapa, Joint Director, Retired, Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur. Sir, cho ni ratile hana ha, ni bahin thato pia bue. Asa shi ya li. Itavi speech tsetam zü vehine. Ita yi government authority sa buyu. Ala chairman secretary sa buyu hama tara. Ita Sir Kapane nyali pile ye. Dini ji hai ju choba bi sele. Mahama taso mshem shinu. Tiva ju na tipra ne takupin talo le ina ha. Ita ju choba pere me tahi pamsa bue. Rara ka ne. Ashai Ngao. Avumai chairman. Atia ha shina she Ngaopuo. Ju chobi na no tiva takupi ha. Atia sa Ashe Kho, Khumai Union chairman. Ngao Thono, Khumai Union secretary. Te Amo Ngaopuo, Khullen chairman. Ashe Dale, secretary, Khullen secretary, Losano, FA chairman, Shono Aro, FA secretary, Dano Dale, sorry, sorry, Dan Daniel, Pamata Bazar chairman, te Benedi, secretary, te Shono Gobin, Makofe chairman, te Benjamin Moses, secretary, Makofe, te P. Shai, S. Lole, S. H. Tano, V. Dano, S. H. Sapu, H. Husu, N. G. Shisho, L. Shai, L. John, te S. Siko, T. H. Benjamin, Ate zo H. Ashe, H. Paul, Secretary Aramai, H. Ashe, Aramai Chairman. Mahama ta ju chopai ta ha te vane takopi ha. Ju chupa pia di mata ha, tako jumja ta, tako alala vi, nya su fe pi ha. Chopu la mora. Tea ju ta tea ta ko fe bia ju chopa bia de mata ha. Guest of honor, my friend, Pwena William Rao, tizo, kro idamai akwaso melepi lara kro sovano, mai moso kra wolo pewe, tizo, zo Chairman, Secretary kro, Chong Seme, Khumai, Yefe mai, Bazar lemai, mai topeni, vulo kubu kremai topeni, ai mai lili ju bemre. Ni kremaino kamao kabio, dignitaries kremai topeni, aya kwa ka sasa, jo Khumai ji Apaoshethe le vua za, idama kwa rally so le shira koso ji, boto so ma chezo boto la, dama, moto mo so so, dono, nama kra kolo pewe, chong seme ne pewe, koto kosho, kato kovu, Khumai bare, tovi bare lili, mai kreme ze chong sere, mede. Dono, a po mai joba ta shebu, New Kakra kreba, Chandel ba, Tamenglong ba, Thebu Akra kreba, ta, muji kato kovu a, to shebu na, jo Khumai, Yefe mi hino, vu to so na he, a lea sate, a kena, a kefena, Khumai chong ho bomai timu he re. Vo kasamla, ku chuche du. Vo ni to da bia hata lili, vo ja ja mo li shera. Mai moso, no ja vo a zi pu li shera. A chi ma, a keno. So te so pe vo. No ni kremeno chong kai, boto la pi so vo dono, ni kreme kra kolo, le ka she chu pe we. Jona he, second time te, ni damaji Yefe kuvu he, marai je vue li, idamaji lova sol de ra, ni damano ai mushula, road completion, juguru te inauguration program da, sokulu, first time, kwa zile, jona he, ni kremeno, joma jia, nia dama shu so bia jo, apo se thele he, ni no ko shu mo tsa so bia ra pe yi. Ai za de no fa wu pi le ai chong hwa la hwa, ai chong hwa si mo. Na, aya ko le se, ni kreme, ni le se vua ju le ra, jona he second time vue. Dano, ni kremeno ma che ze welcome so to ra, mai pa je so vua ze pi so dano, ai ni kreme kra lo shue. In Greek philosophy, ex nihilo nihil fit. Greek mai je philosophy le no pe so ze, ex nihilo nihil fit. Greek mai la. In other words, which is interpreted in English, it is said, out of nothing, nothing comes. Hala holili, hala prajuma. Hali buzu dono, hali prabue. Avia li buzu dono, avia li prabue. Dono Greek mai je philosophy ze, ex nihilo nihil fit. Out of nothing, nothing comes. Deno, zho, Efe meno, ai leshi mo lili, nyeno vo adamai ji, shomo tsu so biora, pecha nyamo. Deno, nikromana leshi zo aya suwe, plus, nikromana leshi zo vano aya, nikromai leshi zo, idamai ji, zho, cultural preservation of Apaoshethe, spontaneity of paddy plantation and cooperation and integrity of the villagers. Hevasü thopfeni nila aya sakte, sara namai chikoi, sara namai chia so maite, na nidamago, zho jina he attentively so mai pure nara, ai namai pegu shuwe. Chithu thulithu, zho sara namai Efe kola, zho rally kai so le, it is a kupule wrestling so le, Naga indigenous wrestling so le, ra peyi, as, chirrle ma he, ra, aila le no, namai dozo, rain, rain, go away, come again another day, Efe mai wants to play. Da chithu, thu lo zho yi, chu deri, koso be, chirra gore, zho lili, kape so zo, to ra lo ra idamai thopfeni, he chijin bua, kape, ha ha, baira bla ho, de paso la re bu chu, chirra so, a kepo bia ramno idamai, hevasü chilu kai pi so deno, nikromai kra lo shwe ra, ai nikromai hi peniwe. Efe mai mo, Khumai mo so, mai thopfenia, ai se ko mo mai hoi. Chihu no, ai Khumai na so apra ze. Pe Modoli, ape athu pracha, Reverend Punipu, lina he, ape athu no, kasa so apra. It is a, ape Modoli za lili, hava bu so detail lili, ai sumre. To some extent, I remember that he is one of the leaders of Khumai villagers. Deno, lina no vokai pa je so bi kabana mo so, ai zho, pe Modoli mo chola, nikromai hi gi, puji remembrance, sweet remembrance, koi pewe. Mushu ze, ano apu so, khagulu, Soso Lorho, ex-minister who has been recently demised, but through and through, I was with him for about 15 years till he died. Deno, veno, le minister ali so bu time je, adamai nyu le makreno, veno medical minister so, mai aro, six medical officers appointment pi. Deno, mai kakri mai chia kono, havaso department kali pla ko bu time jeno, havaso nyu ali krino, po mai na kakri, ma Senapati district le mai na kakri mai pa juzo, vo thobia molono, adamai nyu le kuli krino, Dr. Los, Dr. Sokha, Dr. Chani, and what not, all of them. Six of them altogether has been appointed by our great leader, Soso Lorho. Teza, plus, veno medical minister ko so gulima, PHED ko so time je, agriculture je minister ko so time je, havaso jeno, voso kapie, chukutu mai kutu, veva, idamai area le, 48 Mao constituency le no, mai kutu, voso bi mi here so, I can very boldly proclaim in front of every one of you and everybody that he is one of the great leaders who could achieve so many great things for the welfare of our people. Deno, zho pu thire re, pu thia rama majia bu idama kwa, deno pu pano, idama thopfenia sha ka ika jipi pu pano vo musol she, musol zo, idama kwa kopro, kakria vo ka iso pulu muli she zo, ai nikromai honzi, very boldly peniwe. Teza, ai, emi paso la, kai vuje, kani go pome, colony le, Imphal le bu so je, no bu di da, sina famena li bu, lina no, chituk krela, ahi, ni, jalo rahi kro kroi re maze rape, us, di so le ru sa jo, jalo rahi ya, di so le he kro, da, ai bu so paje lina no. She she he lo lina, da, ai, bu office hi kudla sa lo la. Ni application ali rülo, deputy director ji post kali vacant bue. Tina ri ano ni appoint soupei lera, all of a sudden, without having any expectation, lina no ai savela, ni application ali rü ra pe, application za ra, ni ji chuhu degree ko bu ji certificate khriza pulu enclose solo, teza ni ji tribe certificate thola, ahi pavo, ano recommend sola ni appoint soupei lera. So so ji, I was wondering whether I would be selected for the post of Deputy Director in the Ministry of Tribal Affairs. Ai, kodo kodo la masara ai, le chi chi te bue, na as a man of word. Lina no, savela so ko thola. Government hi ki lara le rübia, within 2-3 days le no appointment ko thola. Phrabio ra lina no, order soupei, ai appoint sole. I was really happy. I still really grateful to his family members and also the whole of Khumai Union. Ai se chukutua pe he bue. Ano pu hi pe, ai mono api apu lili song song le bue. No, ni no, ai achini, aki, alu, iteza, ai dono, atsana le me kuki lu kuru ji. Ni no service ai pi re. Dono, ni no, aji, apu kuchuchu, ai kuki chiko kapi, apu kuchu zera ai, ni pul de dora, Ai pe pu ka theje ko to hospital no ko, ka dia ko tali so, ka kre bu bu, vara kushia, ka niu there bre. Na ka thema kre de, mare ji, ida me shikumi ji zipta pra kuju pi kapi time je, ida me niu le ko yi ngopu la da mano, very wisefully. She, nia zoli le koron ta sho phin ta ble she. Ano jalo hor khuya ya kro ko le niwe. Vo ka theje yi vule more. Kre ha chwe jo ra pigi. She, phin kro ble she ra. Kro ka dia, kro ko ya. Kheta so je. Sir, adam je lova nia dere mo chowe ra pe. Jalo hor no hi pe de. I still remember. Chahong no ne chilu ka ini re lili, kani go, ida mai nu ji liji re pra ko lai da. It is nu le he community hall ka ye li sopi mo li shi du da. So ko li khripe bele. Ano ni appoint sopi re so vano, ayu the khabi re mana, ahe nu wara ni, pulu da ra pe bi, aya hon re ma ji re, ida mai nu le liji pra ko lai. Na ka khe ma khe, ma ka kri ji lili black top so khe be ra, ida mai ji chuku te black top so pi mo, bu so le ma nga. Ka ji ko so na za, ai so la here na, he ye fu ji na lili, fu da mai ji ni bu so vano, ni che za meeting ka ji bu so vano, mai mo so bu a zi le so vano, ai he na, a sha hwa ma ji bu a, a ka sa jo ra mo kwa ka kri la, black top so bi le shi ra, ai a le shi tu a, ai nu ma vu to ra nam fu la, lo va ha na ai, so bi ra, ai ni ko ma ho zi no, pe ni we. I ka tai u za le. A pe, a shi ko ra. Le telecommunication line le bu a li na zi no. So ho bza le pa o ka ra. View, view, view ra. Ko ra ra ma zi. A ba dial so da. So de so so si mo. No li na zi no. Shikhumai, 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 Shikhumai. Shikhumai chi he microwave ji tower na he very important during that time. Dono Shikhumai so de vano hano no sha sha he vigi Imphal le no message ma pra so he Shikhumai chi no receive so lu. Direct Kohima le mo kro tu ali. It is Shikhumai chi hi no redirect so la Kohima, Jakhama he to fini message ma ta ta o mo. Dono Shikhumai he chi hu no jia tukru. Hi u ra ma no ja ma je ka pi. Telecommunication line ka ibu. Jodi ni, na le ma no mobile fuwe, chonghali fuwe, chuhu time je lita hore telephone ma kre no ka kre bre, te microwave no ka kre bre. So, Shikhumai, Shikhumai. Ko ze bulili. Hello, Jakhama, Jakhama, Jakhama. He, tiso ha na vo pha bore mar bu. Na, Shikhumai je sa va sa so no. Apu, Shikhumai za de mai re. Shikhumai za li chi shi na mai ze. Shikhumai za, ida mai thupi no mai za ra. Apu na hi pe, ai, mo mo to ra bu e dono, ni le ra ma no. A cho vo bu a li hi yi. Fa vo ko zi bi ya. Chu li li shikhu nu ka ji ko li kre ma. De Pomata Center, it is a Mukhufu Bazaar, it is a Efu ra, sala, chong ka ilu pra lu he. Nida ma Ramai shire kani buwe, achichou so a bivünou, Ramai nou nikromai leshi soupha da, ai muchowe. Chare, akasa mai libue, akasa na chihi zano, talai vue soje, phutamai shize, katai pho libue, shrite, chaka chaka te, no, atama vue mukro ku bezeno, ushi aduele, kajele no, jevula, vue, phutamai shi naze, kupu vale, va tu, tu tu na be, kana kana kutu be, ushiri kutu, tu, dog fight this, serious pra re lili, kahenre ala thula kana kana kutu ta bu mre, va kutu ta bu soje, li, akasa na, shize, tai phore, va kunu tu ku vu shi aduna zeno, li na tu, tu tu na yi, kri no no gore, sa bezeno, phutamai osa ze, osa, sa da, tina ze, hava kola ti ra tu tu phu ra ba, li phutamai shi ku na ze, ale ha ju lore lili, osa na zeno jet tako, li shi adu va kunu ku vu na ze, roso ku hi sabi ma kibi, ara la tu da re bre. Yadano, kola la na pe pe we. जब किसी से प्यार हो जाते हैं, सब कुछ हो जाते हैं और प्यार मिल जाते हैं। Kana kana wo, kua babola vo kai sole buwe. Ushi kutua, ko sa kutua, kushi o sa ro ili no. Na tsan le kali no, ka kri ra bure, li pe li na re, li pe li to re, li pe li mo ro re, li ko sa zo no, tu ko. Li, atama shi mai so ha lore deno, a phui, a kua ko babo bu mu shi re, mai shi na zo ro ko tu bia, li na zo prayer tu ta re bre mu ze. Likewise, nida ma no maje ko bu time je, a chi a so kro le se so ai mo chole. It is ai mei me tha nida mi pe le mo no. Jalo her no, atama ro mai ko li kri deno, six medical officers, appoint so bi so, kri la phu mo. Theza ayo zhao khrela pima phuno i direct first class gazetted officer, deputy director so appoint so bi so. Aya kani ko Khumai, ifumai, jalo her no so ka pi vo da, aya kani wo nikroma so khro le hiam sara, ayo zhao maji chupe nikroma ho zeno ko, ala ko pra bue deno, Ina ma kana kana ko, ka kriya, vo ka iso le she so, ai ko zero pe bele, zhao rally so le, vo, thupi no khume, chong ko sume no, vo ina ma chi hino rally so, vo fu ma ni le re bue, na le ma ko kro ko pra ma ni le re bue, zeno, ma ka tawa ji ka shi so she, ko fu, Kono ya, hava so chilu ni re lili, aya sa sa, nam hi vu kri le so, uchi ko zara ko pe, ai nikroma hi chong ka i ka ji pa vu pi mre na, nikroma i jama ya, ma ji chu pe kro, he pe, ai o khe so ble. Thank you so much. Talore, ita chief guest, ninu, nivi mja chief punu, athesa celebrity ba manu, ni ita Khume relationship ha kabue, athesa nivi history tau punu. Celebrity ba manu, ninu ita Khume re encourage ho, nivi chipau nu encourage ho pinu. Athesa celebrity ba manu, nivi generosity punu ita Khume re zovi program hi vesem le pinu, ni talore, ni apanu rame pan shapi so. Athesa, ita mem so hi, asa chi ali, declare se khala re, ita chu, ita chief guest se buju, sir kai ko kapa, hanane ita re sha lak li hai pi hete, mem se ka ba ko pa jila she. Acha. Cho, kole pau tuwa ne ita program hai, nga via re vanu, mpim se sa ko da phe phe we, ha so program se ma ne mo, program nga via re vanu se be. Chu hai ita presentation a chu da pi su le, presentation na hi ita ADC, engao chairman, ADC chairman ne tapra phela pin talo le. Rera khane ita kole presentation pi hao mo da, chu a chu da pi pu sule, rane ita donors me da, ita program via sero ita lesem du pi me da, ita feta ra pi sule, rane ita Ashe pana, Ashe pano nene tapra phepin tralole. Ita ADC chairman nene koba para phela pin tralole. Ashe pano hanane ita re thikiruli ha thapie. Ita ADC chairman, name pra phela pin tralole. ADC chairman dagi busa. Engao ADC chairman. Acha, Ashe pano ne bu hasa. Phe hare eno etao mission address le, TH Dana. Phe ne etaore themngao lipia te, ne ta ko phepin tralole, TH Dana. Tile se mha mo dene, acha, ashe pano kore, tralore. Acha, phe ne etaore program via sero ya, etaore thikiruli pia te. Next, TH Dana. TH Dana, dagi busa, nya ko phepio. Hao ke ne, Jisu ju sapa tiliki mpao ne hare she ma, kita ma na ma, ma sapa trali na ko phepio tile se mha mo re dene. TH Dana. Phe ne themngao lipia te. Acha, hare eno, Shaitruo. Shaitruo, phe themngao lipia te. Shaitruo mishi nahi, NG Daniel, NG Daniel, phe themngao lipia te. NG Daniel, phe mishi hi Akha Jana, Akha Jana, phe themngao lipia te. Acha, mishi nahi, Losho Rahajo, Losho Rahajo. Dai busa kotha ko phepio. Losho Rahajo, Rahajo. Una ha eno Junior Paul. Una ha eno Junior Paul. Junior Paul hare eno Apaoshai Sanapti. Apaoshai Sanapti. Una hare eno Ngaoneo Mike Pao. Ngaoneo Mikey Pao. Hare eno Losho Ngapuo. Losho Ngapuo. Losho Ngapuo ha eno Maopin. Maopin. Maopin ha eno Amo Abraham. Amo Abraham. Mishi nahi Ngapuo nou Ashe. Ngapuo nou Ashe e. Ngapuo nou Ashe e. Hare eno Ashe Rovio Sanapti. Ashe Rovio Sanapti. Hare eno Dai Ngapuo. Dai Ngapuo. Dai Ngapuo mishi tao haba. Tao haba. Ta haba mishi hisü L Ajana. L Ajana mishi hi AK Dahar. AK Dahar. Mishi nahi KH Shiba. KH Shiba. Mishi nahi TH Vina. TH Vina. Athesü mishi nahi S Monica. S Monica. Züvü program hamtaonu donor sepia hita program sewe. Athesü hamshi hitao chairman maitao. Tungam Khullen chairman Ngapuo. Tungam Khullen chairman Ngapuo, ala convener Pamta chairman association. Tungam Khullen chairman. Athesü Mokhofe chairman Govin. Mishi nahi Mokhofe chairman Govin. Mishi hi Daniel, bazar chairman. Athesü mishi nahi L Sano, FA chairman. Athesü mishi hi Tungam Khullen secretary Dale. Tunggam Khullen secretary Dale. Mishi nahi Benjamin Moses, Makhufü secretary. Mishi nahi Benedict, bazar secretary. Benedict, bazar secretary. Mishi hi Aaron, Afü secretary. Acha, mishi nahi H Ashe, Aramai Development Council chairman. H Ashe. H Ashe, Aramai Development Council chairman. Mishi nahi H Paul, Aramai Development Council secretary. Mishi nahi Tungjoy chairman. Tungjoy chairman ve masa. Ve no ko phepio. Tungjoy chairman. Mishi nahi Saranamai chairman. Saranamai chairman. Mishi nahi Khaikho chairman, Khaikho chairman. Mishi hi Phuba chairman. Mishi hi Lie chairman. Mishi hi Tungjoy secretary. Tungjoy secretary pramsa. Mishi nahi Saranamai secretary. Tungjoy secretary. Mishi nahi Saranamai secretary. Mishi nahi Khaikho secretary. Mishi hi Phuba secretary. Sathesü Lie secretary. Athesü Tubumai chairman. Tubumai village chairman. Athesü Tubumai village secretary. Athesü etao mishi nahi PNTMP, Poumai Naga Tsüdoumai Me Paomata President, Tako Thosü. Athesü mishi nahi Kaiso President T Rai. Mishi nahi Tungjoy President. Mishi nahi Tungjoy President. Mishi nahi Saranamai President. Mishi nahi Khaikho President. Mishi nahi Phuba President. Mishi nahi Lie President. Mishi nahi Tubumai President. Athesü etao mishi nahi Mao Auto Union President, Ora Khaikho. Etao Mao Auto Union maitao nou zhou theki themngulia etao thepia de memsü bako phalashie. Athesü Ashe Maikho. Ashe Maikho. Ashe Maikho. LIC Kohima Branch Manager. Haina etao the hali thepia de memsü bako phalashie. Athesü kole presentation pire, ana, haina etao sotrai Tubumai Village Authority. Hamtao nou etao ra thekili thepia de memsü bako phalashie. Athesü Ashepri Losho, Tubumai. Nia bu nou nia titili ko phepio haina etao ra, asha theli sotrao pia de, Ashepri Losho. Etao chu presentation pia re tao, haina akhai sürü la, pia re tao, naku mono shide na pipu khale. Tralo re. Program mishi nahi, etao chu, afeta isü tala re, afeta vire ya declare sü pia re. Presentation ti hi a titili jin sema pheu re. Presentation etao zhou vasu shuta re vane, nza chi pao pina. L Dakho, Pastor Tunggam Afü Baptist Church, nia titili pra phepio. Acha. Tithesü chua L V Ko, etao nia presentation titili pra phepio. Etao zhou wrestling vei declare sü pia re na. Acha, chu afeta isü tala re. Etao afeta vire ya pasha pia, declare sü pia re. L V Ko, one of the founders of Khumai Avamai Development Council and one of the founders of Apaoshethe nü. Among etao Apaoshethe nü ya sü shupi malie, athesü etao Avamai Development Council ya ho shupi malie, phenü etao Apaoshethe. Zhou Apaoshethe hi, afeta vire ya shapi afepane declare sü pi sü le. Rare khasha ne, etao shupi, etao Ramai talo shire. Etao hi tiche, tile avi, etao hi pie, khu nu de ya la ha, Ramai etao li shire. Ezhou first session haina hai, tavei le vumai tanou, vulou nou, kue bu yisü, tsütsü lana sü, chuo, first session hi, program ta session ria kaisa chuo, maimai session nou, kue bu yisü, apfü talare, Apaoshe TV, wrestling sü chuo ho talare, de hota ri sine, seta vie, ihana jine, maimai session declare shi pile ya hai tapa ala bure. Chuo declare shi tamtune, tavei le bu ye, apfü le yu maitao. Neletao, pekap pechinasü, pepara nou, ye avinasü, pepara nou, maimai session sem ngaopio. Te, mcham züse kolai piare, judges maitao. Neletao, leshu teshu tu thashu, Ramai Jehovah yuhine, nete kolai tao sepio. Neletao ne kolai tao sepio ti kuzo, neletao Ramai sadu ngaolai. Tavei le vumai miso, rua cha ngaolai. Atene, shu teshu tu thamane, kolai tao ren sepio ina, judges maitao hia pa ngaowe. Ate chuo athre tare maitao. Neletao phi bam cham trie ne athre bio. Maitao le pane yu rayi kao yu shi pane pala moi. Ramai pane aje pia pane. Neletao pane nam kao pia ne. Maimai session le li, maimai session za pane pane se vete kao pia ri de. Ramai pane sa pile. Ate chuo ya athre tare maitao. Mcham tika jane, ni via cha bu ha thitwe le pepara nou. Athre ta vie, ji na ji, athre tare maitao de declaration se pia bure, talo share. Achuo etao afeta isü talare. Afeta mozü vehi. Afeta maitao ha ready süta bupio. Etao ha left side louva. Left side louva ha etao Khumai nou ko bupio. Right side louva. Right side louva etao Phuba. Phuba maitao registration süra thepra nou Phuba mai chance pira la. Sütao thepra nou left side louva. Left side louva hao tao hi ha etao Phuba wrestler maitao nou ko bupio. Ready sa soda bupio. Etao players mai ready sü tileki. Etao judges maitao nou. Judges zü referee sü pia wrestling bi. Referee sü pia re maitao nou. Zü afe rule regulation ta ha ta tala ha va tala ta ha etao judges maitao nou pa. Mcham zü pao bin tralo le. Thank you, moderator. Kilipi wa ne tralo le. Zü Khumai vei Apaoshethe. Chukocho afe re hi ha, jitao mai nili, mai nili ha, kudo bra khape tane, neletao nou, mcham zü ha, kula nou, sopio, yane, thupi ka de bue, sava des nou, program committee maitao, re kasa neletao talo ha, pao bue. Zü, athre re, fe re ha, maimai sohi, pa pram sü mo shi yu, rule achi tali ha bue, sütao ha, hitao judges maitao nou, apra kha de, hatao ha maimai so fe na hi, pa pram ngao bi zü sü le. Point number 1. Point number 1 ha, etao afe ha, le afe tileki, bakha ha. Bakha ha pi bale, bakha ha le nou, mama nou tha more nou, bale bakha li nou tha ra, una nou ha, vi bale. Bakha ha nou tha na ku vi sü ve, ane bakha li three nou tha ra ma una ra, winner declare ha pi bale, ena ha sü athre re maitao hi pa pram sü pio bue. Sütezü, jitao vei athre tile, tile ha minute asü. Minute asü ha pi bale. Minute asü. Asü zü pi pula mo ena ha athre pi re maitao hi pa pram sü pio bue. Süte ha le athre tileki, jitao vei sanya. Sanya ha bahali tai chö phure, etezü pane bahali atrao mo sa sü. Fe ha vei bahali trao mo la sü, pane again ada khai pra phu pula mo ena ha, athre re maitao hi sü, pa pram sü pia nou bue. Tezü point number asü na ne. Jitao afe tileki ha, kutsao khabu hai tro arena hinou tro dia nou ground line nou tro dia khabu tro kutsao tro dia bu ma tro pheizhou na kue aphao dia mo kau tea sü tro la moe ina hai atrei maitao hi sü pa pram sü bibue hai judge mai nou approve ve. Tea sü mda chena nou la atrei tileki ma la long pant kha o mzao kha sü tea mna lo la moe. Short pant, short pant li three na lo ble ina hai hobi ve. Sü tea la atrei tileki hai baring kha tau kha tea veyu ma va juru avi nyada hai pa nou na lo la moe ane ane pa pram sü bi ve. Tea sü ngo achena hai atali problem atali prai o sü tea ma judge na nou hana bela do ni tao vi hana nou chao be ane judge mai nou phe bi na nou hai judges maitao vi decision hana nou final and binding hai sü ble ina hai atrei ri maitao hi pa pram sü bi ve. Tea akhai sü nou kulia rama pao re. Ji tao hai judges maitao sü tao sü kulia tao ra nou ncham zü hinou sü pile ali le sü de sü tru le ivi tsura la kha la moe. Hi tao achi che tao va nou sü pile ina hai pum na ra ko mo shu ju hinou ana tao ve le bu man sü han zü hinou rama ju hinou ni tao hi sü shaki hana hai sü bue tro lo re. Chu atrei tao ai sü tao la re. Hi tao Khumai na, Khumai na afela zü atrei la yam cho bu maitao. Hi tao Khumai na tao hai jumja nou hai left side. Hi tao arena vi left side back ko bu pio ya nou hi tao Khumai na hi pam sü pia bue. Hi tao Khumai na atrei la ya chun cho bu maitao. Jumja hi tao Khumai na tao hai arena vi left side back ko bu pio ya pam sü pia bue. Acha, ha hia good news ali papu kala. Good news ali. Hi tao Song Song and Good news ali, mam sü hi paopu sü le, Song Song and Kayi New Village, ham tao nou hi tao re, thikir li pia te, mam sü ba kupha je sü le she. Athesü Tunjoy Village Chairman and Secretary, Tunjoy Village and Secretary, ha ha nou hi tao re 5,000 li pia te, mam sü ba kupha je sü le she. Athesü mishena, Aramai Development Council, Aramai Development Council, ham tao hi tao re, thekam ngoli pia te, mam sü ba kupha je sü le she. Tralo re. Acha, chu hi tao players maitao hi, players maitao hi pamsou pia bue. Mai talia, Shemai na ye moa, ji Khumai na ye ne moa, mai talia, to som jia ne, lou atrei sou pi sou ya, hi tao judge maitao ne, pamsou pia bue. Hi tao Khumai na, alia hi tao Shemai na, mai talia, to som jia maitao ha, lou atrei pi sou ya pamsou pia bue. Athesü, afei tiliki ha, mai ha sou pra la pi sou, ariri. Bakhali Shemai ne pra la ra pio, bakhali hi tao Khumai ne la ra pio, tikane ariri. Mai li, mai li pra la pio, mai ha sou ha pang, bakhali pang, la sou ya, pamsou pia bue. Athesü, afei vi minute ha, timing ha, minute asü ne atrei sou le. Minute aha hi ne warning pi sou le, first warning bell ha, minute aha hi ne pi sou le. Athesü, final, time's up haira. Etao minute asü hinou time cheusü le. Tili avi, dai ahai bahi pinu talo pawe. Etao tre dalai bu thi pranu, zo afelai nou tale, tavelo ma, jumja nou nitao respective tent hi report sü pionu, pamsü ba pionu bue. Ala chu afetu arivi sequence, zino chotu pi sü la, nu hamanu rala yu. Arara kahi phuba ma danu, aferai sü la, sümshe hi tunjuai. Sümshe hi tunjuai man afelai. Süthezü liai. Number 3 hi liai. Alia number 4, Saranamai. Chulo afelai buyu numa tao hi request we. Nitao hinou ma representative ali ha etao vi announcing booth hi report sü pionu nitao hi request anu bue. Talore. Pamsü pue. Chulo afelai buyu village, respective village ma tao hinou representative ali, ma li kuche etao vi reporting booth ko report sü pionu request we. Talore. Cho tili tro tu prano etao afelai sü blare. Judges malu, busa bu tu prano cho etao vi zvu Khumai Apaoshethe 2026 vi Naga Indigenous Wrestling hana start sü bla. Zvan chu etao judge malu ready sü bu tu prano cho etao vi cho exhibition match hana try sü bla. Etao vi exhibition match ha thaman sü tha hanu lo, tre pila ino. Vino Rano, alia. Dasu ajavi. Etao vi exhibition match ha dasu ajavi hananu. Bakal Nelvan Taloze hananu, wrestler in red. And Vino Reno, wrestler in green. Hanu exhibition match. Zvu etao Khumai Apaoshethe 2026 vi hanu tribi sula. Cho etao vi ha zvu Khumai Apaoshethe 2026 Naga Indigenous Wrestling ha suta di prano. Cho etao first match hi la first round. Zvu vi atri. Phuba ma tao nou lera di prano. Phuba ma tao, phuba ma tao request va. Etao phama tao hi, nila tao hinou mali representative ali, ma MC de pa nou sikupi na pam sü ve. Papa tru ve, etao phema tao hinou, etao thu china sa buji phema tao hinou, nila tao hinou representative ali, ma ali, nila tao ma MC, MC, sorry, de pa sü nou, jum sing au de pa sü nou, etao tako, hai jum jai etao vi announcing booth hi tako lupi na, papa sü ve. Chuo etao süda buti leki. Ha züvei etao mai katao vevei zim shapa ngao bisü le. Züvei etao Khumai Apaoshethe a afei bui, afei le, tavei le buyu, atre le tavei le buyu maitao. Mai kanju vele zim pao msü bisü le. Etao phuba maitao hi etao kina pasü buyu phe maitao hinou mai ram da trei süwe. Hete etao kina pasü buyu etao tunjoi maitao hinou mai ram ngao. Etao kina pasü buyu tunjoi maitao hinou mai ram ngao ve süwe. Hete etao kina pasü buyu etao thu china sü buyu etao lie maitao, je maitao hinou mai mkai ngao trei süwe. Etao je maitao hinou mai mkai ngao trei süwe. Hete a kakale sü anou etao kina pasü buyu thu china sü buyu etao Saranamai hi etao sumai hinou mai ram da prize süwe. Chuo etao afei tai sü tipa nou etao, chuo etao Khumai na hinou, etao Khumai na hinou, bakha chuo etao vei announcing booth vei etao vei stage vei bakha ni alava nou, tapa lawe etao vei red wrestler, etao vei sana hina buyu, etao khupu na nou, Dako Sarana, Dako Sarana tapa la bue, etao phuba maitao hia tapa la pino tralo le. Chuo etao phyamai kin tatra buyu etao thu china sü buyu, chuo green wrestler na nou, Jonah Akuo, Jonah Akuo. Nou Grace, hala nou green wrestler, ala etao vei khupu na nou red wrestler e. Etao khupu na zhu nou Dako Sarana yeva. Ala etao phyamai kin etao thu china sü tatra buyu na nou Jonah Akuo. Okay, first bout. First bout ha etao khupu na nou vira nou bue, Dako Sarana nou first bout ha vira nou bue. Okay. Second bout hia etao khupu na nou, Dako Sarana nou vira nou bue. Chuo etao phyamai hinou tapa la pino tralo le. Etao phyamai tao hinou tapa la pino tralo le. Etao phyapuna nou, Khole Jangalu. Khole Jangalu ive haina nou green wrestler, haina nou green wrestler e. Hete chu etao khupuna nou, Vino Asano, red wrestler. Etao chu phuba mai alia etao Khumai atrain sü ha, haina nou chu second match. Haina nou second match atrain nou bue. Mai sü pabong sü. Zübui tao Khumai Apaoshethe hia, rama sü tao rama sü ngao bue, mai sü. Tisi tili dia bukai jima, shamai la wita di zübui Khumai Apaoshethe fe kai ru mani ya, kai ru mani ya, jija de shamai la wita ka. Film le pia lui tao, train ya ka ubi request. Train ya pong pong. Train ya sa. Nila tao bi. Adria dokai video. Avei dokai video ngaonou. Sütao sü. Adei video sü buta sü monou kaonanou. Kai video thanou. Adria video thanou le papa sü la jena kamisa. Züvui tao chu Khumai Paoshethe, in fact, ham kai ro hi judge shu pia buzu ha main referee ha tao Shiba Romeo hana ha tilele pao shia ne, tao district level mai le Shiba Romeo hana ne tao hi züvui main referee shi pia ne bue. First bout na hi hai. Khawai jao le, vira na boy first bout hai. Sü tao sü phe ko, ngaovi tao, chui tao khupuna. Rano asano, pino asano hana. District wrestler mai le, below 18 hi district wrestler mai le. The second bout ha, pino asano le, pino ko ha, result ha 1-1 ha, draw tare. Chuo ju kupna la pino ha. Ju kupuna ne ju. Tabala ju. Red wrestler ne. Draw shabi. Ju kupuna ne draw shabi. Ha, chu etao red wrestler etao khupuna draw shabi ana below 18 hi district wrestler mai le. Chu etao kidapa sübui etao thuchina sübui chu phapuna ne Zükhu Khyapao. Etao phapuna ne Zükhu Khyapao. Hana ne green wrestler. Zükhu Khyapao. Hana etao chu kinapa sübui chu thuchina sübui chu phapu hana under 18 hi district wrestler mai le. Hai ve ngaovi tao la under 18 hi district wrestler mai tre. Sütaba ne mam sene. Sütao sü kulai pikha. Jidum lele che, district wrestler mai le te prea ne, do kai vi. Kana ne ngaovi vai, ina ne khapa, trepi ma bai ta mo hi le che vai. Sütao sü ne hai ve kai vi ne, man sang pra tre ngao peo. Okay, hai ve result, first bout result hai. Khyapao ne vei ne bue. Green wrestler ne vei ne bue. Sütao sü tripio, tripio ma, etao vei arena carpet hai, ti rupri tiba nou thao pepe pepe. Kaozü mara nou si tao sü atrei mai atrei peo. Ngaovei tao sere, ne atrei mi tao tre. Tile bu hie, jumja nou ne ha, mai tefe nou. Kola mai sü kola mai tefe, ngaovei tao kola ve. Atrei ha si tao sü atrei peo nou, ne ha request ve. Ne vei ha minute a ha pass re. Okay, second bout ha tao shavi ne vei re. Ha vei ha result 1-1. Draw tare ha. Cho zi tao phia mai tao hinou, kusi a lapi nou talo le. Etao phia puna nou, Vipu Raile. Etao phia puna nou, green wrestler na nou, Vipu Raile. Etao khupuna nou, Dasou Ajavi. Red wrestler na nou, Dasou Ajavi. Ngaovei tare. Okay, first bout ha Dasou Ajavi nou vei ra nou bue. Etao pink la ho red la sa. Pink wrestler na nou. First bout ha vei ra nou bue. Dasou Ajavi. Ngaovei tare. Okay, second bout ha. Raile nou vei nou bue. Ha vei result ha 1-1 draw tare. So etao khupuna hinou, tao sü alapi nou talo le. Etao khupuna tao sü alapi nou talo le. Etao khupuna hinou. Etao khupuna nou Amasin Khuvio, Amasin Khuvio. Etao phia puna nou Molu Rakhulu, Molu Rakhulu, Rokhulu. Etao phia puna nou Rokhulu. Pao pao vei etao atrei ri mai tao hi. Arena hi lou mu zü nou nila tao vei sana ha khitao tura nou lou peo. Etao tile sü ha mori de ba nou. Atrei ri mai tao ha lou ri ki ha sana ha kha khitao tura lou peo nou ni tao hi pao pao sü vei. Etao pink wrestler na nou Amasin Khuvi, ala green wrestler na nou Rokhulu. Ngaovi taore. First bout ha Rokhulu nou vei rebue. First bout is in favor of Rokhulu. Okay, in second bout also in the favor of Rokhulu. Rokhulu nou winner tare. Next hi tao phubamai tao hinou, tashu alapi nou tralo lai. Hi tao thu china se buji phubamai tao tashu alapi nou tralo lai. Chuki tao phema tao nou sida buti leki. Züvü tao holo hana nou. Hi tao züvü Khumai Paoshethe 2026 hana vei hi tavelo kono ralia jela velo ma tao hi. Nila tao hi papam süva. Hi tao Khumai nou zübüha host village nou zübüha sida pi ha zoi. Südeba nou, süde tithe bui tepra nou, nila tao jumja nou, khatama nou, zao tithe na hi sü atre chirai nou, hi tao nou zübü sida pi nou hi sü vei, ha hi tao ju hi tao vei, arena pi hi, ground pi hi, community hall nou hi zübü sida pi ha zoi, südeba nou, mala khatama nou, atsao so thapi vei tao hi sü request se vei. Hi tao phapuna nou, Khuzu Daivi, green wrestler, Khuzu Daivi. Hi tao khopuna nou, Paul So. The pink wrestler is Paul So. First bout in the favor of Paul So. First bout ha So nou via nou bue. Chuo tao pheimai alia Khumai atre bui sü six match. Match aro hana ta bure. Thahonou atre bui nou. Paul So alia Khuzu Daivi. Hahanou atre bue. Tili bui hi. Atre match sü tao sü tao sü atre bui ko. Hi tao next match ne hi, hahinou, vakunou, aduno shianou, hi tao vei special guest mai ka tave baie. Hi tao song song hinou ve buyu, Manel Kaina. Nenou next match hi, sudaranou, bupino tralo lai, next match hi, haha trechi reno, Manel Kaina, ne suda bupio. The second bout also in the favor of Paul So. So nou winner tare. Manel Kaina, zuvuna hi tao. Hi tao chu green wrestler, red pink wrestler. Manel Kaina, hana song song ni trevai. Hi tao special guest mai kave ba. Hana lali trevai ba ne khatam ju lai re. Sadeva ne hana tilipi ba. Hi tao vei pink wrestler nou, Manel Kaina, hana song song ni trevai. Hi tao phiapuna nou, Khole Jangalu. Hana nou, second round ha ta bure hana. Green wrestler nou, Khole Jangalu, pink wrestler nou, Manel Kaina. Ha, juam rave. Lone ke ju twin si pa zom joe. Ka ko sa thao trao sa. Okay, first bout in the favor of Manel Kaina. Manel Kaina nou first bout ha ve bue. Chuo etao song song ni trouble chuo etao kina pa sa buyu asa sa buyu Manel Kaina hana ha MMA player mai liye. Senapati district represent se mai liye. So taso so kao. Oh. Rakoshi. Second bout hai. Zanga lunu. Vira hai. Result hai 1-1 draw tare. Chuo etao. Phama tao hinu. Tasu alap hinu tralo lai. Etao vi hai, ta atri hai, a ri ri alap la, chuo ke. Etao phapuna nu, Vipu Raile, green wrestler, Vipu Raile, hana ha, second round ta bure. Etao khupuna nu Pano Paude, the pink wrestler, Pano Paude. First bout hai Raile nu win bue. First bout hai Raile nu win bue. The green wrestler. Okay, second bout hai Pano Paude nu win, hai vi hai 1-1 draw tare. Chuo etao khupuna hinu alap hinu tralo lai. Etao khupuna nu Shiba Trio. Shiba Trio hana 65 above kg hi district wrestler mai liye. Etao vi pink wrestler hai Shiba Trio yu ve. Etao atrei matai papam süva. Etao talou kira süda tatura nou talou pio. Dade pani etao spectators ma kola ma, mam sü kola ma, mam lau bu tefra nou tile sü maha ma nou. Etao tise sili tise tile shi khai bujima. Süda tatura lepe nou etao papam süva. Etao phia puna nou, Vipuno Fei Kozo. Vipuno Fei Kozo yeva. Etao vi green wrestler na nou, Vipuno Fei Kozo. Etao phia me kintra buzi na. De etao pink wrestler, etao khupuna nou, Shiba Trio. Etao ma'am seven hi papam süwe, kolai maitao hi spectators maitao hi papam süwe. Teise shile, teise tile shi khai bum ti ma. Nila tao nou kolai pi mo ti sü atre ma atre pala moe. Süteva nou teise tile shi bu jama tao sü tao sü nila tao ve umbrella ha fira nou. Sü tao sü kolai pi wina na papam süwe. Okay, first bout ha Shiba Trio. Shiba Trio ne via ne bue. Pink wrestler ne via ne bue. Second bout hia Shiba Trio ne vibure. Hai result hai Shiba Trio ne winner. So next na hi etao phiamai tao hi nou, kusho lapi na tralo lai. Etao phiamai tao hi nou, tao sho lapi na tralo lai. Atre maitao hi papam süwe. Etao ve sana waistband ha ahai bu ti phre nou. Tile shi ti phre nou. Next a feri ma ha ta nou fera nou. Nila tao ve teng hi nou khalu suda nou bu bia ve. Tile sü ha mori de ba nou. Etao chu phuphu maitao hi nou, talala suda buzu na nou, Malu Rokholu. Hana nou second round ta nou bue, green wrestler, Malu Rokholu. Etao khupu na nou, Dakho Sarfana. Pink wrestler nou Dakho Sarfana. Nave tao sere, sü tao sü fepi kao. Sü tao sü o. Sü tao sü mo nou, etao ve. Arena nou cha ba te phre nou, sü tao sü mo te ha. Trao sü te ma, trao rao ve, sü te ba nou, atre ma ha, sü tao sü nou. Hi thora, kule hi thona phara nou. Etao ve, eagle eye phara nou, sü tao sü. Di jaga, scan sü ra nou, sü tao sü kula ra nou, atre pi ya papam sü ba. Mo te ne tao trao sü ma, trao rao ve. Okay. Ha ve match ha first bout ha. Etao phiapu na nou, Rokholu nou via nou bue. Ha nou, tre bui na ha, phiamai ala ju Khumai tre bui ha, ha nou match kiru a chena chara, 10 match. 10 match ha etao chu, Dakho Sarfana ala Rokholu ha nou, tre pia nou bue. Ha ve result ha first bout ha, Rokholu nou via nou bue. Okay. Second bout ha, Dakho Sarfana nou vire, ha ve ha 1-1, ha draw tare. Ha announcement ali, etao volunteers ma ahali, etao ve announcement buhi jumja ta copy entralo lai. Volunteers ma ahali ha jumja ta copy o. Etao khupu na nou Marco Juvio. Alia etao phiapu na nou Vipu Rale. Hana nou Vipu Rale nou. Third round. Round na sa chena trip ya nou bure. Pink wrestler nou. Marco Juvio, alia phiapuna no Vipu Rale. Ha bia first bout ha, Vipu Rale ne vi rambue. Kole itau a federal i 10 match result hai jin papa isu le. Itau Khumai win no asa. Khumai win no asa. Loss no ali. Loss no ali. Draw no 6. Draw no 6. Te itau Phumai tau no win ali. Win ali. Loss asa. Draw no arou. 6 draw. Okay. Second bout also in favor of Vipu Railu. Haina no winner tare. Zi khupuna no tala alapikho. Zi khupuna no Shai Ava. Itau chu pink wrestler, Khumai wrestler haina ha, under 17 hi district wrestler champion maili. Hello, itau phiapuna no Silas Rico. Silas Rico. Itau green wrestler no Silas Rico. Match haina chira ino, itau zimza referee maitau kudapino tralo le. Referee maitau kudapino tralo le. First bout ha, Shai Ava no vire. Pink wrestler no vire. Sü tau sü sü pikho, sü tau sü tri pikho. Ngo pi tau chere. Nila tau, a tri ma tau capacity hi, nila tau vi kai kana vive, hana vive ne fipra ngau no tri pi no tralo le. Mam sü pa no hi thu shie, cha shie pa no. Kulai re te pa sü no, a tri ma tau, sü tau sü tri pikho. Hello. Kulai ma tau. A tri ma tau pa no, ava sia no, a tri re te pa sü no. Kulai ma tau sü, tau sü kulai pio. Tilibu he. Okay. Second bout also in favor of Shai Ava. Shai Ava ne winner tare. Chu itau vi referee kudapino tralo le. Chu itau phiamai tau hinu, itau kina pa sü buji phiamai tau hinu, tasu alapino tralo le. Chu talo main referee sipiri. Itau hi chu main referee sipiri ha Shiko Roland. Hala ha district wrestler champion mai lie. Hala ne zivu talo chu itau vi main referee sipila ne talo. Sipila ne. Etao phapuna nou Lomo Lolive, green wrestler, Lomo Lolive. Alia etao khupuna nou Traoshave, pink wrestler. Okay, first bout hai in favor of Traoshave. Traoshave nou first bout hai vei nou bue. Ngavei taowe, phijam di short thive, vasa trap pha thive, ngavei tao sere. Hey, that is style pra sa te. Trao tao mo pha re. Sütao süro, etao vei arena cha bai te phra nou. Trao zü tu mai trao le, de va nou zom chu sira, tre pi pa bom sü ve, tre me tao hi. Okay. Second bout also in favor of Traoshave. Traoshave nou winner tare. Cho etao khupuna hinou tashu alapi nou tralo le. Etao khupuna nou Roland Athesha. Etao pink wrestler khupuna nou Roland Athesha. Etao phapuna nou Vipunu Fekhoze. Haina nou second round talai nou bue. Etao phapuna Fekhoze nou second round talai bue. Sütao sü trip ka. Ngavei tao sere. Davis Town thalo sa. Okay, first bout hai Roland Athesha nou vei ra nou bue. Sütao sü kaivi, do kaivi nou. Febra ngao nou trip yo. Ali li zuru ri kola nou sütao sü trip ma tao trip yo nou tao hi request ve. Tao tsü lan le trip bao, vaku tu pa na ku zü, phi ba zuru ve. Leper ma tao tsü lan le trip ma tao, hita phou te pra nou zumza tao tsü lan nou kau ku lan nou. Sütao sü trip bao, hi sü pa bom sü ve. Oh. Second bout also in favor of Roland Athesha. Athesha nou winner tare. So etao phapuna, etao phiamai tao hinou, tashu alara pino tralo lai. Etao khupuni a lapia ve. Etao khupuni nou, Losho Ratho. Waistband ahai bu te pra nou. Etao tisi tili vimo te pra nou, ma spectators man la bu te pra nou, atre rima ha. Ra nou, suda te ra nou. Atre rima ha, suda ra bu pi nou, papom suva. Etao ha tili tisi tili vimo te pra nou. Man sefina, kola man, jatao kola ve. Deva sane suda te ra lu bio. Etao phiapuna nou, Malo Rokolu. Malo Rokolu. Green wrestler. Etao pink wrestler nanou, Loko Ratho. Papa tru kha kha ve, atre me tao hi. Arena la tala munzun no jumja ni tabi. Waistband ha, se tao se. Kit zo zera ne. Tala pio, tile se ha mane. Chuji kumai alia jitao phiamai tao three hana match kyang ngau na three tao bu sere. Match kyang ngau hi na hi ha, 50 match hana hi ha. Loko Ratho alia, Malo Rokolu hana three pia bu. Oh. First bout ha, Loko Ratho nou vei na bu. Okay. Second bout also in favor of Loko Ratho. Loko Ratho nou winner tare. Chuji tao, phiamai tao hi nou tao shola pitin tralo lai. Etao khupuna nou, Dasou Thosho. Khupuna nou, Dasou Thosho. Chuji tao phiapuna jusu tama bure. Etao phiapuna nou, Pavi vei. Green wrestler nou, Pavi. Alia pink wrestler nou, Thosho. Ha, fijam di chive. Ngau vei tao la. Se tao sa trip khao. Hey, hey. Aku para sa te. Se tao sa trip yo. Sa jam di shra bu te fa ne, jam di shra ve. Thoktraisü, se tao sü lead chira nou. Se khao, mali trao la, mali la la. Se tao sü trip yo. Tile ha, ne ve, tile ha, dom he, tile mlop he. Se tao sü trip khao. Navy, time first warning, 2 minute pass. Thou try sü, kai thou mu de ngao si ye, sü ta sü thera no ko pha kao. Mali trau sü, mali trau yi ba, mali lai yi ba, sü ta ba sü na sü tau sü trepio. Ngao vi tau sü re. Sa jam di sü, jam di sü ba, ma bam na trau te ho bu ra ha, chu ki ye. Ne ha, ma ma no trau mu zü no tile che bla pha zom che ba, ne vi ha 30 seconds bu ba re. Ref, time's up. Ma ma no trau mo re, draw ta re. Cho zhu khupu na ne, ta shu la pi no trau lo le. Zhu khupu na ne, Shwupu Putuko. Pink wrestler, Shwupu Putuko. Etao phia pu na ne, Davi. Vizü Daivi. Etao phia pu na ne, Vizü Daivi. Daivi hana second round ta bu re. Sü ta sü trepio. Town trau lai sa. Town trau lai sa. A chan di short hi le. First bout hai Shwupu Putuko. Pink wrestler. Khupu na ne vi re. Ngao vi tau sü re, dou la khakhai. Zhu de ki dong ko shai, ki khakhai ngao ta khakha ka thara ku e. Khakha, khakha no mo re ne ha ngao ra. Sü tau sü o. Oh ho. Second bout also in favor of Shwupu Putuko. Putuko ne winner ta re. Cho etao phia pu na ne, ta shu a la pi no trau lo le. Etao phia pu na. Etao phia pu na ta ko la pi no trau lo le. Baba ve, a trei mai tau hia. Alala, Fijum dia ho. Sajam dia ho. Fijum dia ho ne ta le, a phi pi no trau lo le. Etao phia pu na ne, P S Ajole. P S Ajole ive, etao phia pu na ne. Ale etao khu pu na ne, Shiba Trail. Etao green wrestler ne P S Ajole, ala pink wrestler ne Shiba Trail. Chu haha ne 18 match. Match kya cha achena le tripia ne bu. Hare etao ve a train dom hi, sü te ba ne. A re re lo pi khao. A train ma le tripia khao. A re re lo tripia no trau lo le. Okay, first bout hai Shipatrio nou win bue. First bout hai pink wrestler Shipatrio nou win bue. Okay, second bout also in favor of Shipatrio. Shipatrio nou winner tare. Chu tala mutsu pam suba itao atre ma zumja nou alalam tra. Fejam dia hao nou tala pintro lo eh. Chu itao khupuna nou Pudo Mevio. Pudo Mevio nou tako ala bue. Itao phia puna nou. Itao phia puna nou Neko Povilo. Itao green wrestler nou Neko Povilo. Ala itao khupuna nou Puno Meve. Pink wrestler nou Puno Meve. Pam suba. Ari ri tala fipi hao. Chance ngau try bla em dao mu hie. Okay, first bout hai itao phia puna nou vire. Itao first bout hai Neko Povilo nou vire nou bue, first bout hai green wrestler nou vire nou bue. Nga vi tau sare, sa tau sa fika. Aku sa. Okay, second bout hai Puno Meve nou vire hai, vi hai 1-1. Hai hai draw tare. Chu itao phia ma tao hinou tao sho la pintro lo le. Hana itao chu itao phia ma ala itao khuma train hai. Ha ha chu tao lo no 20 match. Match in kai chena chu tao sho le. Itao phia puna nou Maite Vei Dolo. Maite Vei Dolo. Itao khupuna nou Losor Avepu. Itao pink wrestler nou Losor Avepu. Itao green wrestler nou Maite Vei Dolo. Okay, hai vi match hai first bout hai Maite Veidalu nou vire nou bue. Chu etao kina pa sü buju etao asa sü buju. Phiamai tao hai pa bam sü ve. Okay. Second bout also in favor of Maite Veidalu. Maite Veidalu nou winner tare. Etao Etao Khupuna nou Joseph. Khupuna nou Joseph. Haina nou pink waistband nou pink wrestler. Etao Phiapuna nou Zikhu Khyapao. Green wrestler nou Zikhu Khyapao. Züvo etao kha Apaoshethe, nama Apaoshethe 2026 ni. Phiamai chi, etao Phiamai chi Apaoshethe 2026 ni champion ye haina nou. Etao chu a February 20 match result hai ji shaba pi sule. Etao chu a February hai etao Khumai tao hinou win nou kizo yeno arno 6 win. Te etao loss nou 2. Haina ha chu ji shaba hai 10 to 20 in shaba. 1 to 20 in sha yeno win sü 9. Loss nou 3, draw nou 8. Ade sü etao Khupumai tao hinou win nou 3. Phiamai tao hinou loss nou 9, draw nou 8. Chu etao first bout ha Khavi nou vei nou bue. Okay, second bout also in favor of Khavi. Khavi nou winner tare. Etao Phiapuna nou Khole Jangalu, green wrestler, Khole Jangalu. Etao Khupuna ji thao isa. Okay. Jala. Solomon Toza. Etao Khupuna nou Toza, Solomon Toza. Pink wrestler. Etao kina pa sü etao Phiamai tao hi pa bam sü ve. Nila tao ha ma asü ndali ha pipu blare pa bam sü ve. Sü dene afi mai bu nou sü dora nou talapi wina sü pa bam sü ve. Etao kina pa sü bu Phiamai tao hi pa bam sü ve. Nila tao ha ma afi ha chu, ma tuma afi bu ti pria nou. Nila tao ha ma asü monon dali pupo lare. Sü deva nou nila tao afi tamo ma sü dora nou tala afi pio ina sü ni tao hi koe. Sü tao sü tripio. Jam sü hina tripio, trima. Kai vi. Jia vi ne fi bara ne kau sü tripio ne koe. Theu trai sü mali trao iji ba, alai iji ba, trao ba ding to la moe. Sü deva ne sü tao sü atre ma mali trao la, alala de pra ne sü tao sü atre piu ina, tao hi koe. Kuhande bou ki ha, kai mi chi papa tawe, ne vi kai la ka da moe. Sütao sü kai ka da che ho. Sütao sü ho. Sütao sü ka ho. Thou dress pa ra pra mo ti sa cha pra da moe. A cha pra ka pa ra pra ne kai thou ane. A che ho. Nga vi tao sa re, thao tao la sa o. Jamasti la ka thao tao sa. Okay, first bout ha Solomon Toza, pink wrestler ne vire. Ale, ne ha vi timer warning tare, 2 minute pass re, sede ba ne. Kai, do kai vine, je vine thera ne, ma pra se nga ne, ne ha tilim chasa phi pin tralo le. Ne ha vi time ha 20 seconds bu bare. Sütao sü tripio. Ref, time's up. Next, etao Phiapuna la pin tralo la. Last two wrestler the chance. Etao Phiapuna ne, Maite Veidalu. Maite Veidalu. Ate etao Khupuna ne, Amarsin Kuvio. Green wrestler ne, Maite Veidalu. Pink wrestler ne, Amarsin Kuvio. Chu papa truve etao asa sü buju, thu china sü buju, kina pa sü buju etao Phiapuna. Nila tao hi a fei ha, ma a hali chance bu bare. Chu hai itao phiamaitao afei chira ino itao. Kina pa sü tunjemaitao. Itao tunjemaitao südara ne, bupina tralo le. Ki hai first bout ha, Maite Veidalu ne vire, first bout ha. Papam sütruve, itao kina pa sü buju tunjemaitao, itao tunjemaitao hi papam süve, nila tao südara ne, tave buhi süda pio, afei buhi süda pio, ni tao hi request süve. Second bout ha, Amarsin Kuvio ne vire, ha vi result ha 1-1, draw. Chu itao khupuna ne, ala pin ne tralo le. Chu itao khupu tala buchu na ne, Manel. Paulso, Paulso. Ala itao phiapuna ne, Zukhu Khyapao. Zukhu Khyapao. Green wrestler ne, Zukhu Khyapao. Ala pink wrestler ne, Paulso. Okay, first bout ha, Paulso ne vire. Obi tau sare, setau seo, setau seo. Aku sa. Okay, second bout ha. Khyapao ne vire, ha vi result ha, draw. Cho itao phiapuna ne, tashu ala pin ne tralo lai. Akhaisa, cho itao phiapuna ne, akhaisa ne, tashu ala pin ne tralo lai. Itao phiapuna ne, Nakhu Pouvilu. Khupuna thausa. Ji khupuna ne, Losher Paviko. Pink wrestler ne, Losher Paviko. Ala green wrestler ne. Itao green wrestler ne, Pouvilu. Okay, first bout ha. Zo phiamai, ji phiamai la, khumai tre hi. Last match ha, first bout ha, khupuna ne, Losher Paviko ne via ne bue. Okay. Second bout also in favor of Losher Paviko. Losher Paviko ne winner tare. Hana last bare. Last was bare. Itao. Ano mo share ye. Mali chance pipu, hati chance pipu la more. Jitao khupuna ne trao shaveo. Jitao pink wrestler ne trao shaveo. Papam süve itao kina pa sü buju tunje maitao hi. Cho phiamaitao, itao phiamaitao, ala khumai afei ha akhai se re. Süde ba ne, ne tao, südara ne, itao vi. Stage vi bakha zulova, itao shema pam bu lova se, ni tao tavelo. Süda bupino tralo le. Kole afei mai pa ne afei baka ha afei trula moe. Nama ne ma kodara ne afei pino tralo le. Okay, zikhu puna ne Shai Ava. Shai Ava. The light. Ala jitao phiapuna ne Zukhu Khyapao. Chu zi khumai alia phiamai. Atrei, akha sü atrei pia nou zümzha nou. Sütao sü. Akha bete pia nou neha, akha atrei pia ha zümzha. Neha vei to kai vei. Zia vei nou fei para nou. Sütao sü mai sü atrei ngao piu vei nou sü. Hanou. Shapa nou ko bue. Chu zitao phiamai alia khumai last match atrei buyi sü. Shai Ava alia. Okay, first bout hai Shai Ava nou via nou bue. Chu itao phiamai alia khumai last match atrei buyi sü Shai Ava alia Khyapao hai nou atrei pia nou bue. Hai vei result hai first bout hai Shai Ava nou via nou bue. Sütao sü atrei pia khao. Khai phiamai alia khumai afei khai nou khai bamlai khai vei kaku zü komzü. Aka thiva daolai süde vanou khai vei nou hai sütao sü nou afei to piu ya nou chu afei akhai sü buyu afei mai hi papa nou bue. Papa truve, itao tile sü hamori de vanou, itao kinapa sü buyu tunje maitao, neletao süda ranou, takou bu süda pino tralo le. Okay, second bout also in favor of Shai Ava. Shai Ava nou winner tare. Chu judges maitao hi papam süva. Chu, referee hai, main referee hai kotapei nou tralo le. Next match tare hi hai, referee hai kotapei nou tralo le. Itao, thu china, sü buyu, kinapa sü buyu, phiamaitao hi, papam süva, phiapu nou hi pava. Zübu itao, Khumai Apaoshethe, phe the ham kai ru, haina hi, tave lou. Sum le pia, haitao, itao, khumai, aka ve tave lou, khunou ralia, aje pi de pa sü nou tralo shere. Neletao, afei chere, atrei chere, tapi so. Itao host village hai hinou itao khumai nanou. Zübu hai süda pi hai züe, zünou akhai mi hi. Süde tite hi bui te phranou, zümzha nou neletao khaita manou. Zübu süda pi hi sü ve zümzha nou neletao khaita manou hai hi ve. Zübu itao khumai tite hi ve te phranou khaita manou zümzha ve. Ve te phranou hai itao khaita manou zü. Khaita manou aso abapeo. Yanou neletao hi sü request ve. Itao Phamaitao to hi moe. Shimai holo holo ve mai te feng sü pao ve. Zübu süda ha züe. Süde ba sü nou neletao mailai khaita manou. Süde ti hi tile hi sa bu te phranou. Süde nou program via sü le hi te phranou. Mailai khaita manou. Zü Khumai ki achao tri piu ina sü. Papam süve. Chu, itao. Phamaitao, semi tao re. Zhe nga ve tao re, semi tao re, tralo tao re, itao nou, mam sü nou, Phamaitao, de pa nou, bao ko phapi sü le she. Phamaitao, tralo shire. Neletao sü panou, Ramai panou shapi sü sü. Chu, zumzane, etao Tunjemaitao. Kaku sa. Holo holo ne bu maitao. Daki bu sa neletao, mai kum zara aje maitao ha. Sabe. Aje teni sabe, aje rima sabe lerane. Neletao, sada pio, ina sü. Pao ka ne, etao hi request ka ne bu. The chu aje mo maitao. Etao vei teng na ha vacant sü pio, ina sü, papa true. Tise tile she bu kama, haki bu bu hama. Atrukina ave aberane, aje rima tapane, teng na hi sü ne, bupi bayo, ina sü. Mai atri mo maitao hi sü, shapa ne, koe. Chu kole atri tui, zitao, Phamai alia Khumai atri match result hai zi, cho prapi sule. Zitao Khumai tao nou win nou kai zui nou 12. Zitao nou bakha 12 vire, 12 win. Loss nou 4. Zitao loss nou 4. Draw nou 10. Draw hai bakha 10 tai se. State. Zitao Phupamai tao nou, Phamai tao nou 4 win. Bakha mdai vire. Loss 12. Bakha 12 tao e. Draw nou 10. Bakha 10 hai draw tai se. Zitao vei total match nou kanzua tri nou 26. 26. 26 match hai zitao Khumai alia Phupamai nou atri se. Zitao, thu chena sa buzu, kena pa sa buzu, Tunjemai tao hinou, representative ma ahali ma alia. Neletao, Assam tao, neletao, Chimai tao, mshiri de banu. Hai hi tao bi announcing booth hi, tako, mali hali tako, ka buzu pino tralo lai. Zitao Tunjemai tao hi representative ma ahali. Ma ahali zumza tako hai hi zitao bi announcing booth hi hai ko aka bupi nou tralo lai. No papa true. Zitao Afei bu ha, zhu Khumai na tao ha, chu stage vei bakha nialava bue. Sü deba nou zhu Khumai na tao sü, zolava bupi sü. Zolava buma tao sü zumza nou zitao, tako, zitao vei stage vei bakha nialava teng na hi tako bupi nou tralo lai. Tile sum hamane. Zitao tiche tile bimo te pano tile sum hamane. Zitao chu khupuna ne, tako alara pino tralo lai. Chu zitao referee sü pere ne. Zitao vei chu main referee sü pere ne, Shano Vino. Etao vei chu hai, Shano Vino, haina nou, soupei lanou bue. Chu etao vei main referee haina hai, daonou ki, chu kumaki paoshi, legend mai lie. Shano Vino haina paoshi mai lie, etao chu main referee hai Shano Vino nou soupei lanou bue. Papa trupi ve, chu etao vei West Bank ha hai bue. Sema ti she ti le bi mo te pra nou, ra nou, sada ra nou, teng hina, ra kira sada bu pina tralo lai, ti le se maha mane. Chu kupu nanou, takala buzu nanou, Dako Sashna. Pink wrestler, Dako Sashna na takala ne bue. Etao kina pa se buzu, Tunje puna ne, Ashividu. Ashividu. Green wrestler. Ashividu e. Etao kina pa se buzu, Tunjemai tao hi tala buzu na hai, Vini Ashividu, haina hai zivu, etao PNTMP vei wrestling champion ne. Vino Ashividu, green wrestler. Haina ne etao zivu PNTMP wrestling champion ne, haina zivu train hi. Under 75 kg hi haina ne wrestling champion ne. Setao sa tripio. He wasa, mama vi mo phare, tena. Tolem di shra bare ye. Setao sa tripio. Napi tao sare. Oh, kaku resa. Okay, first bout hai. Tunjoy ale Khumai tri hai. First match, first bout hai. Ashividu ne, via ne bue. Okay. Second bout also in favor of Vini Ashividu. Ashividu ne winner tare. Cho jitao Tunjemai tao hinu, tako alabino tralo lai. Etao tunje mai tao hinou, tasu alabino tralo lai. Etao ha, waistband ha pu te prano ta, ferry ma traba te prano, atrei ma traba te prano, saudara no. Khidara ra, khidara pupia ve, etao tile, si tile vi mo te prano, tile se ha mo re, te vano, te atrei ha ha ble. Te vano waistband ha ka, pano, msa tra mano, sudara na, khidara pupia ve. Hala pra phopi kha ju ngop ta mo e. Teng la bu kha ju ngop mo. Etao tunje hinou pra buyu nane, Dani Chudu. Dani Chudu. Green wrestler. Dani Chudu. Okay, etao khupu nane, Shiba Trio. The pink wrestler, Shiba Trio. Chu etao tala buyu, etao khupu na ha, Shiba Trio ha, district player mai li. Pink wrestler na ha, Shiba Trio ye ba, fe ha district wrestler mai li. Shaba pu khakha ve, atrei mai tao hi e. Atrei mai try ba thipra ne, atrei mai try ba thipra ne. Sana khi ha, atrei na le mujunu, khi to to pio. Etao tile se hamore te ba sane. Holoa, holoa. Nyaloa, zeloa, se tao se. Sana ha khi to to ra ne. Atrei na hi tala pio na ha pao khakha ve. Etao green wrestler ha Dani Chudu, alia pink wrestler ha Shiba Trio. First bout ha Dani Chudu nou vire. Hahanou etao chu khumai alia etao tunje mai tao atrei ha, hahanou second match ha atrei pia bue. Shiba Trio alia Dani Chudu hahanou second match ha atrei pia bue. First bout ha Dani Chudu nou via ne bue. Ne ha fejam di cheva, atremi cheva, sitavane. Ne ha bi, je ha vi nane fe parane se tao se mai se atreng opi yane na hi se koe. Mchene etao khupuna ta shola pin tralo le. Etao khupuna ta shola pin tralo le. Etao khupuna ne Shiko Kuo. The pink wrestler, Shiko Kuo. Alia etao tunje hi tabra buju ne ne. Dasher BKV. Dasher BKV, the green wrestler. Etao kina pase buju tunje tabra buju na ha green waistband nu ba feju nu. Dasher BKV. Alia ju khupuna pink waistband nu na nu. Shiko Kuo. Sitao se, atrei pio. Ji kole pawe. Etao ve arena ha zo cha te pra ne. Trao zo te ma trao le. Sitavane. Zom cho sira ne. Atrei ma ha. Hi thao vina para ne. Mchang zo kola sira ne. Atrei pio ne so atrei ma tang hi koe. Sütao sü, theu try sü, maili trao loe, maili a la loe, trao ba din to la moe. Sütao ba sü ne, sütao sü tripio. Mam sü ne, vocal a pao sü re, nia, fejam dive, sam dive, acham dive, ngaovi tao sü re, sütao ba sü ne, sütao sü ne, kuhan de sü, abagi sü kai theu zui she, ne kai theu mu de ngao she, sama kai sütao sü kai vina fe para ne. Kai tha tre ha ne mam sum request sou jare. Ne ha vi time a first warning tare, mi ne ha pass sou re, sütao ba ne, sütao sü tile sü hama, atrei teu pia. Ngao shi moe, ngaovi tao re, tina chuki so far the best. First bout ha, Shiko Kuo ne, via ne bue. Sütao sü tre ka. Tile mai khopi la mo the pra ne. Sütao sü. Kao kula ne, se sü ko tha pra ne, kai the pin trao lo le. Nia vi time hai 30 seconds bu bare. Ref, time chere. Result hai Shiko Kuo ne winner tare. Chuo, etao tunje mai tao hanu, tako alapin na trao lo lai. Etao tunje mai tao hanu, tako alapin na trao lo lai. Etao tunje punane, Ngaopuni Athe Viluni. Ngaopuni Athe Viluni. Fene green wrestler e. Alia etao khupu nane, Trao Shavi. Etao khupu nane, Trao Shavi. Pink wrestler. Ngaovi tao sere. Okay, first bout na ha. Ngaopuni athe viluni, athe vinili. Athe viluni nu vire, first bout na ha. Oh, kakure sa. Apa more ye tine. Sese atripio, sese kotha phra atripio. Kaivin thara nu, kaivin e phra nu, se tau se atripio. Nia phejam di cheva, sam di ve, sam sa teu bai pha. Ki jes ma ki chen di teu blai pha. Sa de va ne se tau se. Kole vi thara kotha phra nu, thaka, ma vi tau ve, kole vi na re. Oh, kakusa, kakusa. Okay, thang trao sa. Okay, second bout hai in favor of Chao Shavio. Chao Shavio nu second bout hai vire, hai vi hai 1-1 draw tare. Chu etao khupuna tasho la pin trao lo lai. Etao khupuna taka la pin tralo lai. Khupuna nou Shrepu Putuko. Shrepu Putuko, pink wrestler. Etao tunjoi puya nou thaosa. Etao tunjoi puya nou Cho Michael. Cho Michael. Etao vei green wrestler nou Cho Michael. Alia pink wrestler nou Shrepu Putuko. Sütaosa tripio. Ha chu etao tunjoi mai alia etao khumai trei ha hana fourth match. Fourth match ha trei tabure. Ede sütaosa Putuko alia Michael ni hanou sütaosa tripino tralo lai. Okay, fourth match hani hia, first bout ha Cho Michael nou win bue. Cho Michael nou win bue. Same vei, ngaovi taorei dim shimoe. Second bout also in favor of Cho Michael. Cho Michael nou winner tare. Chu, etao tunjoi mai tao hinou tasü ala pin nou tralo lai. Kulai pao te phra nou, waistband ahabu te phra nou, etao tisi be te phra nou, tengi fil ra nou, ra nou, atrela ma tra be te phra nou, waistband ha khida ra nou, tilep se ha ma nou tapra ha pin nou tralo lai. Etao tunjoi mai thaon tapala busa. Etao tunjoi hi nanou, tunjoi hi tapra buzu nanou, Dani Chudu. Dani Chudu ha second round tabure. Etao khupu nanou, Loko Ratho. Etao khupu nanou, Loko Ratho. Green wrestler nou Dani Chudu, alia pink wrestler nou Loko Ratho. Ngaovi taorei, kakure sa. Okay, first bout ha Dani Chudu nou first bout ha vire. Kakusa, vazui kola nou. Chasa kola piho. Okay, injury bure una. Manao ba mo. Okay, etao talou zü nanü. Pink wrestler nanü Manao. Etao green wrestler nanü Moshao Amave. Moshao Amave. Pink wrestler nanü Manao. Alia green wrestler nanü Maveo, Mave. Sü tao trip khao, ni ha be ngaovi tao jare. Ma'am sünü ngaovi la do, hai, vuku ngaovi la do ya da, ma'am sünü vaku na pra ra bure. To. Ngaoshi mo chi je. First bout ha, Manao, Manao nü vire. Okay, second bout also in favor of Manao. Manao hana nü vire. Manao hana ha MMA player mai le. Senapati district representative mai le. So etao tunje mai tao hinu, tao sho la pin na tralo lai. Etao tunje puna ju, to tao more ye. Shele Ravini. Etao green wrestler nü Shele Ravini iba ye. Alia etao khupuna nü Paul So. Pink wrestler nü Paul So e, alia green wrestler nü Shele Ravini. Ngaovi tao jare, tao sa tribi khao, khakha ta, khakha ku jare. Dongkola khakha, dongko shaki khakha ta ta ku e. Etao ve arena zo cha bu te pa dongkola ne fe ku be. Ngaovi tao jare. Ao, ka ku ra sa. Tina pamo khai ye. Ngaovi juli beka pamo zi beka am te. Sü tao sü tribi khao, nia be tre ngaovi tao va. Phi bam tham tre ne. That tri va ka tha tha we, ngaovi tao jare. Sü tao sü tripio. Ni hai vira David kain lo la sa. David kain lo la sa. Ka ku la sa. Okay, first bout ha Paul So nü vira nü bue. First bout ha green, no, pink wrestler nü vira nü bue. Neha, acham di teu chibe, fejam di teu chibe. Seta so trepeo. Mali so trao la, mali so la la. Trao ba din to la moe. Seta so trepeo. Ngaovi tao sere. Okay, second bout also in favor of Paul So. Paul So ne winner tare. Cho itao khupuna tako lapin trolo. Itao khupuna tako lapin trolo. Itao khupuna ne Supu Makio. Pink wrestler ne Supu Makio. Itao tunje puna ne, thausa. Tile se hamane, waistband ahabu te prane, atreme atraba te prane, sudara ne, tile se hama tale suru peo. New outro buhi te prane. Itao hanane, akhala mo te prane. Stasur kotha le pio ena pam sove. Itao chu tunje hine tapra buju nane Vini Ashividu. Green wrestler. Ashividu, Dani, Vini Ashividu hanane, second round ta boy chu. Seta so trepeo. First bout Ashividu ne via ne boy. Seta so trepeo, ngaovi tao sere. Zo afi ha sajam disro, fejam disro ta afi ve. Ngaovi tao sere. Afi manu fejam din vili beka kola ma tano manu. Seta so tisi lisheba. Keeper kikai kinu che matam lao ngove. Kola ma seta so kola peo. Atre ma seta so atre peo koe. Second bout also in favor of Ashividu. Ashividu ne winner tare. Cho itao tunje me tao hinu tapra lapi na tralo le. Itao tunje hinu talo le soda buju nane Pasoda. Pasoda nane le soda bue. Alia ji kupu nane Sasono. Green wrestler ne Pasoda. Alia pink wrestler ne Sasono. Tile se hamane kotha popio. Atre me tao hi request pu kakava tile se hamane kotha popio. Kakuresa. Okay. First bout ha Sarhana na vire. Tile buhi, tile buhi, tepa sa sa trepiko. Okay, second bout in favor of Sarhana, Sarhana winner tare. So, zhi khupuna ta shola pin tralo la. Zhi khupuna no Shoupu Thosho. Shoupu Thosho. Itabi khupuna no Shoupu Thosho. Etao tunjü pana thausa. Hana match hana chira ino, etao referee mai tao, koda pe no tralo le. Etao tunjü puna no, dasho big heavy. Hana second round ta bure. Etao bi green wrestler no, dasho big heavy, alia pink wrestler no, Shoupu Thosho. Kole etao trekui 10 match visualization shao pi sile. Etao Khumai win no nda, draw no asü, loss no asü. Etao Tunjü mai tao win no asü, draw no asü, loss no nda. Atri matai pa bam sü ba, etao atri ha. Khoi no deva sene asa va zile ya ne atri ba. Etao ha fijum dia ho, cha ho, afi cha mo ma pa no le afi kha ho. Mo de sü ngao shi u ba, afi ma afi kha, kaya ngao vi ta mo eh. Sü deva no. Atri mama le atri pi ne request we. Etao bi chu atri first bout ha, Shoupu Thosho ne via ne bue. Ngao vi tao sere. Ne ha atri ha ngao vi tao eh. Zhe vine pra tribute. Okay, second bout ha, big heavy nu, big heavy nu, vi re, ha heavy result ha 1-1, draw tare. Cho etao, Tunjü mai tao hinu tako la pin tralo le. Chu etao vi ha main referee sü pi na ha, Ashiroben. Etao chu main referee Ashiroben sü pi la ba. Hana kia dao ne ki pao she ma le. Hana district wrestler ma ali no. Etao vi zü main referee sü pi la ba. Hana Ashiroben ne. Chu etao Tunjü hinu tala buzu ne hana no. BJV. BJV ne tala bue. Alia etao khupuna no, Mevi. Green wrestler no, BJV. Alia pink wrestler no, Mevi. Ngaovi taochare, ngaovi taochare, kakure sa. Okay, first bout hai, Puno Mevi nou, vira nou bue. Ngaovi taochare, sita sa trip yo. Okay, second bout also in favor of Puno Mevi. Puno Mevi nou winner tare. Next nou hi, zhu khupuna nou, tako lapi nou tralo le. Zhu khupuna nou, Rocky Abraham. Rocky Abraham. Pink wrestler, Rocky Abraham. Etao Tunjui puna nou, John Pashoda. John Pashoda. John Pashoda nou, green wrestler. John Pashoda hana second round tane bue. Ngaovi taolai, msom chove. Kaku sa, kaku la sa, mali hai shakira sa son da. Peo bue, mali hai sa so shemane sa so bue kaku la sa hai bire. Kohan de hai, abala kira, amya ko amya imagine, amya sole ngao shi bawe. Samane, kana ka da pha pha ka, kana ka da miti pha ba no ngaovi pule ina hai, teme ipa bam sue. Tete wa ta. Okay, first bout hai, John Pashoda nou, vira nou bue. Sita so trip ho, ngaovi taochare. Itaovi arena chu chaba te pra nou prepare se tero. Kolai tero nou, ateme sita so trip ya, ateme request se we. Sita so ka ho. Nia vi hai ngaovi taochare ya vakumane pao bure. Sita so ka ho. Thau tra sa pa promotion hai. Shu prama ara promo te achar pa da mo hai. Pa pravi, shu pravi, cham so se, ali le kodara na train no chiba. Okay, second bout hai Rocky Abraham nou vire, hai vi hai 1-1 draw. Cho, jitao Tunji mai tao hinou, tashu alapi nou tralo le. Etao Tunje punanou, Shuju Vevipu. Shuju Vevipu. Hainanou, etao Tunje hi tapra bue. Etao daku aralaki PNTM tournament buti liki ananou. Haina ha Vevipu ha wrestling champion e. Etao khupunanou Dako Sarhono. Etao khupunanou Dako Sarhono. Vevipu nou green wrestler e, alia Sarhono nou pink wrestler. Sütao sü tripio. Kaikulai sü champion ma hao lawe. Thanou champion la sü sü nia. Ngaovi taore, ngaoshimoe. First bout ha Vevipu green wrestler nanou vei moe. Etao sü tripio, ngaovi taozure. Second bout also in favor of Vevipu. Vevipu nou winner tare. Yo etao khupunanou tashu lapina tralo la. Etao khupunanou tashu lapina tralo la. Khupunanou Roland Athesher. Etao khupunanou Roland Athesher nou takala bue. Chu sütao buki jumja volunteers ma haina afet theve, ha afet ano lo volunteers ma hali lo arena zo sem thepi na nitao hi request we. Etao Tunje punanou ju sütao more, thao ye sa. Etao Tunje punanou Pavipu yoye. Green wrestler. Ate etao pink wrestler nanou Roland Athesher. Sütao sü tripio. Ni ha feja du cheva ngaovi taola. Kaivi dovi ni prana nou jumja tripio. Volunteers maitao nilatao sahya phudara nou sütao buro. Ache ha bla ha vi ha mini aso bla tiprane. Sütao sü fepi kho. Amia soli ya ngaovi tao moe. Kai nthe kho. Do kai vi nthe tre kho. Sütao sü tre kho. Tile ma khopi la mo the pra nou. Jumja nou ko thapa tripio. Okay. Kakure sa. First bout ha Roland Athie shona vire. Ana nehavi time ha 2 minutes pass ha nehavi ha minute ha ture. Tile per more. Nehavi time ha 30 seconds bu bare. Sese tripio, ali le kola sira ne. Seta sa tripika. Tile hazu kre. Ref, tile chire. Chu, etao tunjeme tao hinou, tashu ala pina tralo le. Etao tunjeme tao hinou, ala pina tralo le. Pao khakha ve, atri match ha ve tepe nou, sana ha bu tepe nou, waistband ha bu tepe nou, atri lai ve match ha ve tepe nou, sana ha khidara sudara nou talu, ha pina tralo le. Etao tunjeme tao hinou, tashu ala pina tralo le. No pao khakha ve, afei ha, feijom di hao, mtra hao. Nou afei pina tralo le. Etao tunje pula nou, Athe Viluni. Etao tunje puna nou, Athe Viluni. Hana second round tare. Etao khupuna nou, Paul Rahaveo. Paul Rahaveo. Athe Viluni, green wrestler e. Ala Paul Rahaveo nou, pink wrestler e. Seta sa tripio. De ha sajam dive. Nehavi jevi, kai vi na fe peranu, mam sengi atri ngao pina tralo le. Chi tao tunjeme tao hi tao kina pasa buzu. Tunjeme tao hi pabam sua. Nila tao ha ma fei ha last five men ali pi belare. Last five wrestler ali pi belare. Sete vanu thamamanu afe ha misa. Afe la veza afe ma khataya shi. Sete vanu afe la ve ma sudara nu lo. Mango da sudara ra bu pi nu koe. Chu Athe Viluni hana Rahavi fei ha first bout ha Rahavi nou vire. Abi tau eh. Tasa tribika. Kaku sa, ala shor ba do. Kaku la sa, oh, kaku sa. Okay. Second bout ha, Athe Viluni vire, hai vei 1-1, draw tare. Cho, yutao khupu nana, takou ala puna tralo le. Mali kobi bo, thanu la sa, ne hai. Okay. Theko Po. Yutao khupu nana, Theko Po. Yutao tunje punana, Moshao Beimavei. Moshao Beimavei ne, green wrestler e. Theko Po pink wrestler. Ne, ha, feja mdi chive. Ngau vei le, sitao se. Do kai vei ne, fe bara man sing ya, treng ngau pio. Kaku sa, kaku la sa, kathara pra do. Okay, first bout hai, green wrestler ne vei re. Beimavei ne vei re. Sitao sa tribika. Mali trao le, mali ala le. Trao yi maji be. Ala ya maji be. Ha, ko chan mali ma mali trao zala do ho mare. Sitao se ka, avi vi ka kutu thekha khan la ku chara, daki vei lao sa. Ne vei time hai first warning re, 2 minute pass. Sitao se ka. 30 seconds. Okay, second bout also in favor of Beimavei. Beimavei nou tare. Cho itao Tunje maitao hi takou lapin tralo le. Itao Tunje puna nou, Cho Michael. Cho Michael. Itao Khu puna nou, zu sü tao mo thao sa. Pu Ajano. Itao Khu puna nou, Shupu Ajano. Green wrestler nou, Cho Michael e. Ala pink wrestler nou, Shupu Ajano. Sütao süka. Okay, first bout hai Michael nou vei nou bue. Second bout also in favor of Michael. Cho Michael nou winner tare. Cho itao Khupuna nou tako lapin chalo lai. Cho itao tunchibai ta papa we. Ila tao hai last three wrestler hai pi bela re. Ina hai papa msu we. Itao Khupuna tako lapin ha. Okay, itao Khumai hi tako lapu nanu, Manao. Ila itao Tunjo hinou pra buzu nanu, Dani Chudu. Dani Chudu hana ha third round asa china sa tabure. Green wrestler nanu, Dani Chudu e. Ala pink wrestler nanu, Manao e. Tala tara, ni hai vira kotha tara. Ngao shi mo e. Titu inu mai ne ngao vi pa we. Kotha na ngao vi e, kai thu e fe ki re. Pri, hanchi pa, ina ne ngao vi she. Da vei kaya sumo e, tinta zia ngao mi, zia ngao jeng e. Ngao shi mo e. Tinta zia ngao jeng e. Da vei kaya sa, ao. Ai, hey. Vao a fe ku re. Ngao shi mo e. Thao nu, thao ma zo tao nu khalai. Ncha ba. Ha, mali zo tao la, mali zo la la. Tao isi ma ji ba. Tao ba di to la mo e. Kule ne pao kha kha we. Ju khu mai di to la mo tao ba. So, tao zü ko. A fe pi ngao vi, khan ngao vi ka ba ni ha vi ra ha. Zo a fe ko la ni ha vi match ha na nu ngao vi khao so nu ngao ve. Oh ho. Ai hey, ai hey, ai hey. Ai hey. Sa ta sa tre ka. Ka ko. Rati che re. Ka kula sa. A o. Hai ve da ve da pra sa. Helicopter te hia pra patao mo. Pra the sa ma. Ai. Okay. Manao ala Chudu ha, atri ha, first bout ha, Manao nu vei ne bue, pink wrestler nu vei ne bue, first bout ha. Ala ne vei time ha, 2 minute pass. Ngao vei tao zare, se tao sa fe khao, a fe pink ngao vei kha, ngao vei kha wa. So, tao su ka. Audience mai, spectators mai, support vei tao na bure. Okay. Okay, second bout hai Chudu nou vire, ha vei hai 1-1. Result hai draw. Itao Tunje punanu, Shele Ravini. Itao Tunje punanu, Shele Ravini. Ala zi Khupunanu, Ngopu Shevavio. Ngopu Shevavio. Ha, tri ha na, Tunje mai ala itao Khumai atri ha match ka achina sa tre bure. Hana match chira ino, itao referee mai tao. Zumza, alapio. Green wrestler nanu, Shele Ravini, ala pink wrestler nanu, Ngapu Shevavio. Okay, first bout ha, Ngapu Shevavio nu vira na bue. Okay, second bout ha, Ravini nu vira, ha vei result ha draw. Chu, etao Khumai tao hi tapa lapi intro lo la. Anu, etao Tunje mai tao papam saba, last two wrestler. Etao Khupunanu tao sho lapi intro lo la. Etao Khupunanu Shiko Abel. Etao Khupunanu Shiko Abel e. Ele etao Tunje Punanu Athe Viluni. Green wrestler nu Athe Viluni, ala pink wrestler nu Abel. Okay, first bout in favor of Abel. Ngavei tao e, start sa trip ko. Okay. Ngavei chichire. Second bout ha Athe Viluni vire, ha vei result ha draw. Cho etao Tunje mai tao hinu, last wrestler. Mai tao hinu tapa lapi intro lo la. Akai se anu, na tao vei last wrestler nanu, siba pika. Okay, etao Tunje mai tao hinu, Prabhu nanu, Vini Ashividu, ala etao Khupu nanu, Shrupu Thosha. The wrestler in green is Vini Ashividu, and the wrestler in pink, Shrupu Thosha. Sütao sü trip yo. Yo, etao kina pa sü buyu. Neletao, etao kina pa sü buyu tunjime tao request te pranü. Ma'am Dali, next four wrestler li pipu sülai. Ma'am Dali pipu sülai. Hamaitao afe chire ino, tunjime tao chire ino, etao liai. Etao jeme tao. Neletao, soda popio. Neletao tile tozure, sütebane etao tunjime, ale etao khuma afe chire ino. Neletao jeme tao hi tile pi sülai. Sütebane etao jeme tao. Soda ra popio ina ha, etao hi khoe. First bout in favor of Vini Ashividu. Sütao tripi hao, ngabi tao zure, chi tao tripe, di shro tripe. Sütao sü tripi o, sütao sü jia vina para tripi ka. Okay, second bout also in favor of Vini Ashividu. Vini Ashividu ne winner tare. Joji tao khupuna ne, tako lapi ne tralo la. Etao khupuna tako lapi ha. Etao khupuna thao sa, mshi mora ya, he buma. Raiser. Ji khupuna junu, Panja Raiser iba ye. La etao tunji puna ne, Joseph Thaoi sütao mo khara. Joseph Baby. Etao, the wrestler in red is Baby, and the wrestler in pink, Raiser. Panja Raiser. First bout in favor of Baby. Joseph Baby ne first bout hai via boy. Sütao sü tripi ka. Ngapi tao sü re. Da ha fejam tripe. Infea chukala ko infea mtrao ble. Ana ma tri ye. Sütao sü hatu kina fem dero. Teki hakina fem de tao no vaku tapra fe district level ka state level ka hia pra fe chance bue. Pene sütao sü fem de tero no. Nia vi jia vi ka vi na chukinu fe pram de ko. Chuji tao tunjeme tao ye popo pue. Nila tao ha. Haina fete last three wrestler. Last three wrestlers bela re. Mai sali pupu bela re. Sata sa fekao. Zia vina para, ka vina para. Kudi tekao. Zi kumbalang ko pai tekao, kudi tekao, sekao, fekao iwe. Teu try so kudi kao. Neavit, time hai first warning, 2 minute pass. Neha kala kono va zure vi bue to tsula karona fei bao. So tau se ka. To tsula ne bura fei bao. Neavit time hai last 30 seconds bu bere. Ngabi tau sare, ngabi tau sare. Okay, second bout also in favor of Baby. Baby ne winner tare. So, ito, Tunjoy hinu, tapa lapin na tralo le. Ito, Tunjoy puna ne, Ravani. The wrestler in green, Ravani. Ito, Khupuna ne, Shai Ava. The wrestler in red is Shai Ava. The light. Setaso tripio. Ava, the light hana ha. Under 17 hi, district level hi, atre mai lie. Ala chu ha tre hi first bout ha, fai ba ne vi re. Setaso tre kha, ngabi tau sere. Do kai vin pra tre kha. Neha achan di tau. Ya chuki mai lin te po du po chu re bo jama acha ham di sha bo ba. Setaso je vin an pra ne. Mam se han pra tre ngopio. Second bout also in favor of Shai Ava. The light nu winner tare. Ito khupuna nu, tasio lapina tralo le. Tunji mai tahi chu last two wrestler. Ito khupuna, tasio lapina tralo le. Etao khupuna nou, Supu Azano nou takala bue. La etao tunje puna nou, Dani Avini Ashividu. The wrestler in green is Vino Ashividu, and the wrestler in pink is Supu Azano. Sisu, kau zo kula setao tripio. First bout ha, Vini Ashividu nou, vini bue. Ngavi tau jere. Setao so trip ikau. Atremi tau trawe. Mala atrim shimoe. Atremi trawe. Je vi nan prana setao so atre ngau pikau. Setao so trip ikau. Second bout also in favor of Vini Ashividu. Ashividu nou winner tare. So, tunje maitao hinou last wrestler ne tapa lapi nou tralo la. Etao tunje hinou last wrestler tapa buzu nanou Beimave. Ala etao khupuna nou Shave. The wrestler in green is Beimave, and the wrestler in pink is Chao Shave. Setao so tripio. Okay. First bout ha, Chao Shave nou, viro nou bue. Setao so tripio. Api tau sere. Okay, in second bout also in favor of Chao Shave. Chao Shave nou winner tare. So, pabam sube. Chu next, atre maitao, etao, je maitao, lie maitao. Neletao sudara nou. Takalo pio, tenghi, takalo pin tralo la. Te chu etao referee a, ala pino tralo la. Etao chu, etao khumai, ala etao jemai atre ri hi ha, referee a, ala pino tralo la. Etao tunje maitao hi, etao kina pasa buzu, etao tunje maitao hi, papa we. Neletao khatapisü, neletao ha zü atreva ta tisü ma hazi bile. Neletao nu züvui tao khumai apao siti mfe thia ha mkairu ha nahi ha. Tavelu sem lipia, zükhumara vem lipia, hata talu. Kono ralia asa je piti vasane tralo taure. Etao host village ne zubu ha sada pi ha zoi. Sade vasane nitao mala khatapisü ne. Zeu ha aso apacha rane. Sade tite insa program ne insa sade na be insa aka ho ja je pi ya nitao insa khove. Ano neletao nu hata tiche tili shim tia bu khajuma. Hata tave lo pili vasane tralo taure. Etao mam sene. Etao tunju maitao tralo taure yano. Semi taure yano bako papile she. Chu ha etao, etao chu next hi zima no, zima tao afei ra ino next nahi ha. Etao asomai tao no le afei sila. Hatene asomai tao holo holo ta mano nitao sada bupi asomai tao insa etao kena pa sa Prabhu zima tao hi asomai tao insa request we. Chu etao liye maitao hi, etao zhe maitao hi, pabam sü ve. Neletao ma representative ma ali. Neletao chine maitao zum shi pia ri, pao pi ri ma, pao pi asü mali, mam shi ri mali. Neletao ha hi tako ka buo je pi, etao zhe maitao hi sü ko. Chu kole etao tunjoi ala etao Khumai afei hi ha, afei vi result ha ji shaba pi sü le. Etao Khumai tao ne vi ne acha, 8 win. La draw ta yi ne akwe, 9 draw. La chao yi ne akwe, loss ne 9. 9 loss. Atesü etao tunje maitao ne win ne 9. Win ne 9, draw ne 9, loss ne 8. Loss ne 8. Total match ha zutao Khumai ala tunjo atrei ha. Hamaitao ha zutao ha 28 match atrei se. Match in kacha atrei pi se. 26. Zin pamore. 26 match. Achuo, chu afepiari nunu liye. Ten hana ha vacate sapia bure yena wrestler matanu. Ten hita ko lapio. Ida chua nuda tua atrere buhie savasani. Tile hana ha save sorry de nitao. Ten hita ko lapio request sewe. Zemaitao feitao, kinana pasü abuyu, itao nunana pasü abuyu, Saranamai haitao buhie. Sübüa süni wrestlers maitao, neletao hi request süwe, tile haina sümha more deni kutha ne ten hi kalapio. Mam sü feina ha, tishe tile vima bu ma. Neletao atre re deni, yane dane kumala yane kuya bu ti prani. Tile haina sümha mani, kutha shia ne ten hi ka report süpio, atre lai buyu maitao. Ane, cho itao Khumai lo bani ka fair mali, ta ka labi no tralo lai. Zitao Khumai ne le afela buyu nane ka labi na tralo lai. Haine record ha maintain sü ti prani. Itao khupuna neu, Roland Athirfer. Ala itao Zeme hineu le afeyu green waistband neu sengao. Itao Khumai hineu la train aneu, pink waistband fewe. Ala itao Zeme hineu la in aneu, green waistband fe aneu. The first match atre aneu bue. Ngaovi shia ne fe bure. Sütao sü fe piha. Okay. First bout result ha. Ngaono. Zeme hineu loi Ngaono. Haina ne via ne bue. Tile ha buhie, sütao sü tre piho. Ngaovi shia jare, sütao sü fe piho. Kumajuma sütao sü mabure. Ni ha vi ha 2 minute, 2 minute tane bure, last 1 minute bure. Ala chu le match referee süpei abuyu, haina nou, Tale Vina, Tale Vina, haina ha legend mai lie, dao Khumai ki ta shia ni, a fem vi shia buyu mai lie. Acha, prepare. Last 30 seconds. Last 30 seconds. Sa tao so na fe pi ho, ti lem chora ne. Last 10 seconds. We have last 10 seconds. Ref. Time haina süpei talo la. Acha. Thaonou vilai sa yam yuyu ap zacho. Ida final results ane bure. First bout ha Ngaono from Zemai. Haina ni winner ta ane bue. Cho ida shenana pasa buyu Zemai. Zemai hinou ko malia lapi no tralo lai. La trela ya buyu mai tao nou, ari hai ko alapi no tralo lai. Chu Zemai hinou lo a fela ya buyu nani, Buno. Feni green waistband fe we. Ala ida khupu nani Ngapurio. Pink waistband fe ju haina ni Ngapurio. Ida Khumai kino tala la ni bue. Now we share. Sa tao so fe kua. Okay. First bout haina ha. Ngapurio, Ngapurio. Ida khupu nani via ni bue. Second bout haina ha start sa tana bure. Okay. Now we share. First bout haina ha Buno. Second bout haina ha. Second bout haina Buno ni via ni bue. Draw tara ha vi ha 1-1. Cho ida khumai hinou malia lapi no tralo lai. Ida khupu nani, Hra Ava. Hra Ava, haina ni lo fe pile bue, iji khumai tao so ni. Okay, Zemai hinou la felai buyu pu nanou, Zepao. Zepu nanou, Zepao. Chulo afeyu ha, college pamara. Ne chulo afeyu na Juno, Juno. Juno from Saranamai. Saranamai, Zemai alia, Maiba, haitao ha, tiro yuvani, tishe tili vi, vimo yuvani. Players mai taoli ha, shiani khadare we, tena le combine chana ume tani le afewe chutlehi. Ref, daka kuza kuma tropio. Dao paresa, referee mai tao, kuma pina talo le. First bout ana ha, shiko kuo, ana ne vire, ana ha ha viha injure bu te prani, match ana ha tena hia kasop le. Chuana ne, Zemai tao vi tent lovane mali, pala pina talo le. Itao shenana pa hini vea buyu tent lovane mali ala pina talo le. Ane wrestlers mai tao hia request we. Players mai ha ana bue, atsa bue, atia bue, atua bue. Nila tao hana kumara che surana trepi na talo lai ani tao hia pam sue. Itao mem sefina pani kumava ni kumari dini. Ni tao che semvira hana sepi na talo lai. Itao shenana pa vi tent hini wrestlers maliko ala pina talo lai, thang lo lai sa. Chu, itao shenana pa seyu tent hini la buyu. Mana niu Daivi, green waistband fewe. Ala ji kupuna niu Jack, pink waistband nawe. Nga wishiane ko tashane tritane bure. Dai parasa. Wrestlers maitao hi request sü puwe. Neletao arena hi talamo tsünou. Nahai sütao rünou loupei nou tralo lai. Ngaobu shire. First bout haina hai Jack hi khupu nane via ne bue. Second bout. Second bout hai start tana bure. Okay. Second bout haina khupu nane via ne bue. Jack ni winner ta ne bue. Cho etao khumai hinou wrestlers maling ka lapei nou tralo lai. Etao khupu nane ka lapei nou tralo lai. Thaonou lolo sa ni hai. La trailer ya bu nani. Lare nani. Pra, lapei nou tralo lai pra hi. Isi khumai hinou lo atrepila ya talou nanou, vina asana. Vina asana. Etao sena na pamaitao hia, sedara ni. Loupei nou tralo lai. Zunja nou tile haina safe sir, then etao sidia program a buhi te pra ni. Atrela buzu maitao nou sedateu va bupei nou tralo lai. Acha, etao sena na pa hinou, felaya talou nanou, Bunou. Bunou. Bunou, ye haina nou green waistband pfü we, ala Asana haina nou pink waistband pfü ne atre ne bue. Kakurasa, pri, right? Sütao zo, neletao a pfü pi hao, tishe tile ha vima bu ma. Spectators maitao, neletao pei ha, kouma nou shiyu nou kouma we. Okay. First bout haina ha Asana. Asana khupuna ne via ne bue. Second bout haina ha start sata ne bure. Okay. Ngao shi moe, ngao vei taore. Second bout haina ha Asana. Asana ne via ne bue. Asana ne winner ta ne bue. Etao Zemai tao vei ten himbo lo ne shemai tao etao shena na pa me li ne ka lat rep ina tralo le. Chu etao shena na pa se chu. Zemai tao hinou ko affair na ne mei. Alia etao khupuna ne Da Jovi. Da Jovi. Etao Khumai, alia Zemai, atrea buyu haina ha 6 round. 6 round haina ha atrea da ne bure. Setao sou nou, kaivi haina ne thou nou, atrea pio ya ne request sou we. Tishe tili havi ma buyu ma, mam se fene achua, neletao ha kouma nou shiyu ne kouma bu te prani. Volunteers maitao, neletao zhuzha ne moshi tao kouma se throthro pio. Neletao vei ha 2 minute tane bure, last 1 minute. Last 30 seconds. Total 3 minutes piwe. Players maitao nou zühi khairani. Time ham chorani. Setao sa trepio. Last 10 seconds. Last 10 seconds bubere. Ref, time ha chirani bure. Mi ala Da Jovi ha trea buji draw tarani bue. Chuo nane, idao shena na pasa buju, idao shema tao hini ka la rapin na tralo lai. Idao Khumai na tao hinu la fela bu nanu, Loko Rato, ala idao shepu nanu, Daivi, Daivi hananu green waistband fewe, ala idao khupu nanu, pink waistband fe ani atrele anu bue. Volunteers maitao, nitao jumja ni zütiju. Hana ha itao she maitao viten hing feke lapin na tralo lai. Volunteers maitao malia. Jumja nitao zütiju hana fera na itao shena na pasa buju. Itao she maitao viten hing feke lapin na tralo lai. Request pue, idao vi Sana ha kapi te prani. Jumjani, ju mecha tabu kinu, tile save serari deni, idao Sana hana sedana, tudana bupio. Next la trela buju maiso. Idao shidia, programa vi buhie. Tile hana hen chok taurana. Atrepi na tralo lai request so players maitao ya. Okay. First bout hana ha khupuna ni via ni bue. Rato. Okay. Ngawi share, second bout hana ha khupuna ni via ni bue. Rato. Rato ni winner ta ni bue. Idao Zemai tao, idao shena na pa maitao hini mali ni ka lapi no tralo lai. Idao Khumai hinu la trepila buju naniu, Fry Ava, Fry Ava. Ala idao Saranamai hinu, ju atrela lo idao shepu naniu, Saranamai fe junu Justin yue. Green waistband fe aniu atrela bu naniu, Justin. Ala idao khupu naniu, Fry Ava. Chu atrei peiyu haina Fry Ava haina ni Khumai pue, alia Justin haina ni Saranamai. First bout ha start sütana bure. First bout haina ha Fry Ava haina ni winner tana bue. Okay, mei chana tabu ki next la trei la yani chua buju kidao khumeli. Sedane, sedate vane bupi na tralo le. Second bout. Second bout haina ha Fry Ava haina ni winner tana bue. Kidao Khumai hinou la trei pei la buju naniu, Taosou Avoisher. Taosou Avoisher. Alia shepu naniu Ziba. Kidao shepu naniu, Ziba, green waistband fewe, from Saranamai. Alia kidao khupu naniu, Taosou Avoisher. Ngaovi share. Ngaovi share. First bout haina ha khupuna nou via bue. Taosou Avoisher. Second bout haina ha start süna bure. Vaku pali phao pare. Ngaovi be, ngaovi taore. Second bout, second bout haina, khupuna nou via nou bue. Wrestlers maida, nida hi request we jumja ne, nida alatra, ma alavi size na ha kumara. Adjacent vira le atrebi no tralo le. Khumai hinou la atrui la buju wrestler na nou Kosu. Polsu. Polsu nou la atrela nou bue, ala Alai dao shepuna nou Juno. Ka Juno. Juno haina nou third row hi prawe, ala etao khupuna. Etao khupuna nou pink waistband pfü we, la etao shepuna nou green waistband pfü nou atrela ya nou bure. Ngaovi shere. First bout haina ha khupuna nou via nou bue, Polsu haina nou winner ta nou bue. Ngaovi shere. Second bout, second bout haina ha khupuna nou via nou bue, Polsu haina nou winner ta nou bue. Etao Khumai hinou nou atrela nou tala wina nou Trao Shavio, Trao Shavio, ala etao shepuna nou Pana. Okay. First bout haina ha Trao Shavio, Trao Shavio, khupuna nou via nou bue. Second bout. Second bout haina ha Trao Shavio, khupuna nou via nou bue. Cho etao shena na pamai etao hinou mali tapala pina tralo lai. Shepuna nou Kazü. Kazü, green waistband pfü we. Ala etao khupuna nou Sashona, pink waistband pfü nou tala atrela nou bue. Chu atre zhu ha mai ba, Saranamai, ala liye ha tawe combine zhu nou la atre we. Haina tao nou atre abu zhu ha 12 round na ta nou bue. First match in favor of Sashona. Khupuna nou via nou bue. Match haina chere ena, etao referee ma change pina tralo lai. Match haina chere ena, referee ma etao change pio. Second bout also in favor of pink waistband. Sashona, Sashona from Khumai. Etao Khumai hinou ko ala abu zhu na nou. Tralo ngao. Sorry, pamare, Shikotozü. Etao khupuna nou Shikotozü. Ala etao shepuna nou Mainashe. Mainashe green waistband pfü we, Mainashe nou, ala Shikotozü haina pink waistband pfü nou la tele we. First bout haina ha Shikotozü na via nou bue. Nga vishia ni afe ni bure. Okay. Second bout haina ha Shikotozü, khupuna nou via nou bue. Etao shema tao hinou wrestler malika labi na tralo lai. Etao shepuna ju ha bui mai satao lima bure. Nyana. Okay, okay. Green waistband pfü zhu shepuna nou Nyana. Ala etao khupuna nou Shaiva. Shaiva. Ala Nyana ha ha nou atre pia nou bue. Ni ha vei ha 2 minute tana bure. Okay. First bout. First bout haina ha Shaiva khupuna nou via nou bure. Okay. Second bout hana ha Shaiva. Shaiva ne winner tane bue. Cho etao khupu, khumai hinou, etao khumai hinou maili ka la pino talo le. Etao khumai hinou, atrela hinou talo yu nani, Ratho. Loko Ratho. Alia etao shepu nani. Etao shepu nani, Juno, Juno. Sorry, ba mare. Chubi mei chana ha 15 round ana ta ni bure. Okay. First bout. First bout hana ha Ratho. Ratho ni winner ta ni bue. Second bout. Second bout ha start sa ni bure. Okay. Second bout. Second bout hana ha Ratho khupu, khumai pu nani winner ta ni bue. Etao shemai tao hinou maili taka la pino talo le. Atrela bu mese. Hana fere ena Mamda li last four wrestler ni tao shemai tao hinou chance pi so blere. Mei chana chere ena. Shepu naniu, shepu naniu teale. Alia etao khupu naniu, Trao Shavio. Mei chana chere last four wrestlers. Ni tao afe mo ma bure na. Sadara la afe piable. Ni tao last four wrestler chance pile. First bout haina hai etao khupuna Trao Shavio haina ne winner tane bue. Second bout, second bout haina hai Trao Shavio khupuna ne winner tane bue. Etao khumai hinou atre na buyu mali, atre ma buyu mali. Tale atre bia ble. Etao khupuna ne, Tralo Khuvi. Tralo Khuvi haina ne mana. Alia etao shepuna ne Juna. Green waistband pfeyu haina ne Juna. Alia pink waistband pfeyu haina ne Tralo Khuvio. First bout. First bout haina hai Kajuna. Kajuna. Etao shepuna ne winner tane bue. Ngaovi shere, second bout haina hai Tralo Khuvi khupuna ne winner tane bue. Ni ha havi main chat draw. Lili kutsu via ne bue. True Love, khumai hinou afela buyu khupuna ne Pavio. Red waistband pfewe alia etao shepuna ne Visher. Etao shepuna ne Visher. Khupuna ne, red waistband pfewe, Pavio, alia shepuna ne, Visher, green waistband pfewe. Ngaovi chare. First bout haina hai khupuna ni via bue. Pavio haina ni winner ta bue. Second bout, second bout haina hai shepuna ni via ni bue, Visher winner. Havi ha draw ta ni bue. Khumai hina la fela ene talu na ne yu Sarfana. Shepuna ne yu Justin. Out haina hai, sorry, Sarfana. Second bout haina hai Sarfana. Khupuna ne. Paddy Transplantation Festival. Paddy Transplantation Festival cum Naga Indigenous la shepuna ne pavi. Naga Indigenous la shepuna ne pavi. Ti Paddy Transplantation Festival. Awe, nedanu tishe ti levi mabu buma festival. Awe, nedanu tishe ti levi mabu buma bashiani ha. Zapu sadapi to te prani. Jumjane achano idara. Zapu sadapi to te prani. Jumjane achano idara. Pulofer, Hanimani request ani bue. Pulofer, Hanimani request ani bue. Corner alia hana jaje piju ni ta mata.